ज्वजलपा, ज्वजलपा, हेलो, हेलो। ज्वजलपा सकसित नं। नेपाः च्यानलय् ज्याझ्वः माइ स्टोरी, अथे धइगु जिगु बाखं स्वयेत, अले जिगु बाखं न्यनेत थन झायादीपिं सकल भाजु मय्जुपिन्त दुनुगलंनिसें हनाच्वना। अले नेपाः च्यानल टेलिभिजन स्वयाच्वनादीपिं भाजु मय्जुपिन्त नं दुनुगलंनिसें हनाच्वना। जि प्रदीप खड्गी। जिगु बुटी थःगु अनुभव, जिगु थःगु स्ट्रगल, अले थ्व थासय्, थ्व ख्यलय् जि गथे यानाः थ्यन, गथे यानाः जिं पलाः न्ह्याकाच्वना, अले जिगु बुटी चाहिँ पास्ट हिस्ट्री निसें कयाः प्रेजेन्ट तक कनीगु मनंतुनाः जि थौं थुगु दबुलिइ वया। आ, बाखं कनीगु झ्वलय्, बाखं मधाये थुइत, जिगु बुटी छगू लाइफ स्टोरी धाये, जिगु थःगु जीवन यात्रा धायेमाल, थौं तकयु बुटी अवस्थायु जीवन यात्रा। व धाये, थुके कनीगु झ्वलय् चाहिँ दकलय् न्हापां ला जि किपुली जन्मे जूम्ह खः। किपूया पौली जन्मे जूम्ह जि, जन्मे जुइ धुंकाः करिब निदँ लिपा, जिमि मां व बा, अबु, वय्कःपिं अलग पसः तयेगु निंतिं नगमय् वय्कःपिं झायादिल खनी। अले किपू नं छगू मेगु, किपू नं स्वंगू गां दु, नगां, स्वंगू गां मध्ये लिक्क च्वंगु गां। आ, खय्त ला किपुली दथुइ ला चाहिँ किपुली घेरे जुयाच्वंगु यक्व हे गां त दु। आ, व हिसाबं चाहिँ किपू, नगां, पांगा धकाः धइगु अझ नं चले जू। छाय्धाःसा पांगा, व किपूया बोर्डर खः। किपुली चाहिँ जुन बोर्डरय् चाहिँ च्वंपिं थाय् बस्ती त खः, पांगा व नगां। वय् अनुसारं चाहिँ मांपिं नगमय् पसः तयेगु निंतिं अन पिहां झाल खनी। फ्युचरया रूपय् लागि चाहिँ छुं भचा बांलाःगु यायेगु कथं चाहिँ, छुं भचा मस्तय्गु लागि अथवा जिमिगु लागि धायेमाल का, यायेगु कथं चाहिँ जिं यायेमाः धकाः मांपिन्सं चाहिँ नगमय् बालं च्वनादिल खनी। अले जि बूया 2 वर्ष लिपा चाहिँ, सायद एक डेढ वर्ष, डेढ वर्ष, 2 वर्ष लिपा जिमि तःधिकःम्ह केहेँ रिता जन्मे जुल। अले वय् जिगु कथं चाहिँ खास जि जन्मे जूगु स्थान चाहिँ पौली खः, किपुली। तर जिगु हुर्काइ चाहिँ नगमय् हुर्के जुल जि। अले जिगु बाल्यकालय् जि ठ्याक्कै चाहिँ थुबलय्निसें लुमं धायेत ला चाहिँ जि भचा बांलाक लुमं मखु, तर नं चाहिँ जि सायद 5 वर्षंनिसें चाहिँ जिगु जीवन यात्रा जिं लुमंक चाहिँ बांलाक धाये फु बुटी 5 वर्षया इलय् दुगु बुटी छुं छुं घटनातय्निसें चाहिँ जि अय् लुमं, दक्वं दक्वं ला लुमं मखु। 5 वर्ष ति दुबलय्, उलि जुबलय् चाहिँ जिगु बुटी स्कुल, मेघस इङ्ग्लिस स्कुलय् चाहिँ जितः भर्ना यायेगु खँ त जुल। छाय्धाःसा व टाइमय् चाहिँ किपुली बोर्डिङ स्कुल, प्राइभेट स्कुल धकाः धइगु हे मदुनि। पुष्पशरण छगू स्कुल दु, अले नाप नापं चाहिँ मेघस इङ्ग्लिस स्कुल दुल। तर पुष्पशरण स्कुलय् चाहिँ तयेगु धकाः धइगु टाइमय् मांपिन्सं चाहिँ वय्कःपिन्सं वय् धयादीथें सिक्क थाहां वःगु बुटी स्कुल खनी, उ इलय् नं। आः नं बांलाःगु बुटी स्कुलय् गने जू। अले पुष्पशरण स्कुलय् तयेगु धकाः धइगु खँ जूबलय् चाहिँ पुष्पशरण स्कुल गयो धकाः धाःसा यक्व हे दाइगु बुटी स्कुल खनी। सिक्क हे दाइगु का अन। टिचर्सपिन्सं चाहिँ मसल लाकि नं चाहिँ दाइ मखु ला, ततःधिकःपिन्त दाइ धाःगु न्यनु। अले मांया व बाया चाहिँ नुगः स्याः का, काय्‌यात दाइ धकाः मखु ला। व जूगु जुयाः चाहिँ, आ, व स्वयाः भतिचा दाइ मखुगु स्कुलय् छु दइ ला धकाः धायेबलय् प्राइभेट स्कुलय् ला न्ह्याथाय् नं कडा खः, सरकारी स्कुलय् चाहिँ। अले उकी तयेमाली धकाः चाहिँ जितः मेघस इङ्ग्लिस स्कुलय् चाहिँ जि भर्ना जुया। अले व भर्ना जूगु इलय् चाहिँ जि छता लुमं, assembly, first day in my school। व एसेम्ब्ली चाहिँ 5 वर्षया उमेरय् लेट स्कुल जोइन याना, थौंकन्हय्‌पिं मस्त ला चाहिँ 2 वर्ष दत ला, डेढ वर्ष दत ला स्कुल तये कि मखु ला। जिमिगु पालय् चाहिँ छगू हिसाबं 5 वर्ष धइगु यक्व लेट खः। जिं न्हापा चाहिँ कुमाः चाचा तयेगु लुमं। काय्‌पिन्त चाहिँ सायद अथे तयेकेगु छु, छाय् तयेकेगु धइगु नं जिं अझ बांलाक ला धाये मफु, तर कुमाः चाचा तल धकाः धाःसा खँ याकनं सइ। नाप नापं चाहिँ नि, यक्व असिं थिकेम्ह काय् धाइ नि, जस्तै आ जिमि, जिथाय् छेँय् नं चाहिँ जिमि बाया न्हापांम्ह बुटी जुल। नाप नाप दुगु बुटी अवस्थाय् चाहिँ अले काय् छाय् ला मस्यू, या सायद छाय् जुया मस्यू। कुमाः चाचा तयेकातःगु। अले व न्हापांया दिनय् first day in my school, व फर्स्ट डेलय् चाहिँ व चाचा त्वकू जि बांलाक हे लुमं। छाय् धकाः धाःसा अन थ्यने साइडय् व चाचा त्वकाः जि मांयात चाहिँ बिल। जि मां तापाक्क च्वनाः स्वया च्वनादीगु व टाइमय्। अले जि लाइनय् मछाः मछाः, मंमरु मंमरु, स्कुलय् वने सिक्क हे मंमरु जि। अले चाहिँ वना, वना मंमरुसां नं स्कुलय् तये यंकल। आ जि ख्वया ला मख्वया ला व चाहिँ ल्वःमन, तर अय्‌सां नं चाहिँ तये यंकूगु चाहिँ लुमं। अले स्कुलय् अथे यंके धुंकाः चाहिँ जिगु व न्हापांया बुटी कुमाः चाचा लिकाः वन जि लुमं। व टाइमय् चाहिँ सायद जि स्वयेबलय् जुइफु, जिगु बुटी फर्स्ट डे स्कुलय् चाहिँ मां अबु त्वःतूगु टाइम सायद व हे जुइफु जि। दिन अथें तुं बिते जुया वन, व टाइमय् भतिचा आः थें अबुटी चाहिँ माहौल नं मखु, अले नेपालय् बुटी पोलिटिकल इनस्टेबिलिटी ला न्हापांनिसें हे दु। व टाइमय् 46 47 सालया बुटी आन्दोलन टाइमय् चाहिँ जिं चाहिँ भचा बांलाक हे लुमं का, व आन्दोलनया बुटी घटना त नं चाहिँ जुल। अले नेपालय् बहुदल व्यवस्था, प्रजातन्त्र धकाः धइगु बुटी वल, आ थ्व मस्तय्‌सं स्यू मखु, मखु ला, बिथि बिथि जक जुल। तर व टाइमय् पुलिस त खनीबलय् सिक्क हे ग्याःगु दु नि। तर व टाइमय् छगू, व इलय् छगू घटना राइनमान दाइ, आ थौंकन्हय् वय्‌कः उसाँय् मरु, म्हसुख मरु थें वय्‌कःया बुटी, वय्‌कःयात गोली लाःगु खः व टाइमय्। व इलय् छगू घटना चाहिँ जिपिं तापाक्क च्वनाः स्वयाच्वनागु का। गयो जुल धकाः धाःसा, राइमान दाइयात चाहिँ प्यम्ह न्याम्ह ग्रुप मनूतय्सं चाहिँ नि लः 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 यानाः चाहिँ ल्हाः तुति ज्वनाः चाहिँ प्यपा थ्यंकनाः चाहिँ स्ट्रेचर टाइपं यानाः वाकः हःगु चाहिँ खन तापाः। अले मां व जि दु, बा, अले केहेँ नं दु व टाइमय्। अले तापाकं खनाच्वनागु जुल। खनाच्वनागुबलय् चाहिँ वय् ल्यू ल्यू चाहिँ पुलिसत वःगु का। उबलय् आन्दोलन चले जुयाच्वंगु, 45 46 सालय् आन्दोलन चले जुयाच्वंगु जुइबलय्। अले ल्यूल्यू लिना हःगु खनी, लिना हःगु खनी जुइसाथं व मनूत, वय्कःयात ज्वनाः वःपिं मनूत सकसियां नं चाहिँ वय्कःयात त्वःताः चाहिँ बिस्युं वन का, सकलें बिस्युं वन। अब तितरबितर जुल, व मासय् च्वंपिं, व प्यम्ह ज्वनाः वःपिं बिस्युं वन। बिस्युं वंसाथं व राइमान दाइ चाहिँ वय्कः मफु मफु, वय्कःयात गोलिं लाःगु खनी। अले मफु मफु वय्कः चाहिँ नि घस्रे घस्रे जुजुं जुजुं, घिसारे जुजुं जुजुं वनाः चाहिँ अन छम्ह नां काये मखु। नगौं दोबाटोय् च्वनादीम्ह छम्ह दु। वय्कःयागुपट्टि चाहिँ छेँय् दुहां वन का। उबलय् चाहिँ खापा तिनातःगु, चायेकाः तुं तःगु। वय्कः जक दुहां झायेसाथं ठ्याक्क चाहिँ अन छु यात, वय्कःपिन्त नं आ ग्याःगु माहौल, पुलिसतय्सं चाहिँ नि व आन्दोलनकारीतय्त चाहिँ छेँय् छेँय् मालाच्वंगु अवस्था, छेँय् ला मिजंत हे चाहिँ च्वनामच्वंगु अवस्था चाहिँ वय्कःपिं थ्यंसाथं चाहिँ वय्कःयात चाहिँ आ छगू मानवतायागुपट्टि चाहिँ जिं व टाइमय् लेसन्स नं, आ व टाइमय् ला छाय् याः धइगु मस्यू, तर आः नं चाहिँ नुगः ख्वः नि, व दृश्य जिं लुमनीबलय्। मनूतय्सं चाहिँ थःत परे जुइबलय् धाये त चाहिँ दक्वसियां धाये फु छु, ह्युमन जुयाः थथे यायेमाः, मानवता थथे यायेमाः, धर्म लाइ, कर्म लाइ, थथे जुया जुइ। तर जब थःत परे जुइ नि, अन ठ्याक्क लाक्क धर्म नं ल्वःमनी, कर्म नं ल्वःमनी, थःयागुपट्टि चाहिँ नि मानवता नं ल्वःमनी खनी का। जि स्वयेबलय् चाहिँ, जि 4-5 वर्ष दुबलय् इपिं खनागुपट्टि अवस्था। अले वय्कः दुहां वनीसाथं चाहिँ अज्याःगु अवस्थाय् चाहिँ खः ला वय्कःपिन्त ब्लेम नं याये मखु जिं, छाय्धाःसा अवस्था अज्याःगु। अज्याःगु अवस्थाय् चाहिँ नि सुनानं थःथाय् चाहिँ थःत प्रब्लम जुइ धकाः ला न्ह्याम्हस्यां नं ग्याः ला तयातइ। जस्तै अखुनि कोरोना टाइम, कोरोनाया इलय् जूबलय् चाहिँ थःथिति हे मधाल। गुलिस्यां चाहिँ नि असे जूबलय् चाहिँ स्वःवनेगु तक हे मयात, बिचाः यायेगु तक हे नं चाहिँ प्रब्लम जुल। व चिज धकाः धइगु चाहिँ टाइम टाइमय् झीत नेचरले क्यनाच्वंगु खः। तर जि चिधिकःम्हस्यां चाहिँ व खँ उपिं धइगु जिगु निंतिं चाहिँ तःधं हे व चाहिँ नि छगू असे जुल मखु ला। अले वय्कः दुहां वनीसाथं पिने च्वंपिन्सं, अन दुने च्वंपिं मनूतय्सं चाहिँ वय्कःया छेँ घरबेटी अथवा छेँ थुवालं चाहिँ वय्कःयात ज्वनाः हयाः लँय् पिने तुं तयाबिल। लँय् पिने तुं तयाबिल, खापा तिनाबिल। वय्कलं खापा गुलि ध्वांध्वां याः, अय्सां नं खापा मखं। अले व अय् जुइकाः नं चाहिँ छु यात धकाः धाःसा वय्कः जुन राइमान दाइ, वय्कः अझ घिस्रे जुयाः चाहिँ ट्र्याक्टर तःले, व टाइमय् न्हापा आः नं खने दु चिज, मेगुपट्टि छगू तग्वःगु ट्र्याक्टर मखु, चिग्वःगुपट्टि चाहिँ चिगु ट्र्याक्टर दइ नि, व ट्र्याक्टर तःले चाहिँ नि घिस्रे जुजुं जुजुं ठ्याक्क सुल। अले पुलिसतय्सं खंकाः चाहिँ थयो व घाइतेम्हेसित डाफके दायाः व यंकूगु व दृश्य चाहिँ सायद जिगु जीवनय् चाहिँ जिं गबलें नं चाहिँ ल्वःमंके फइ मखु दृश्य जुइ। व गबलें नं मखनी, उ टाइमय् सिल मानवता धकाः धइगुपट्टि चिज छु, झीके मनूतय्के चाहिँ दुगुपट्टि असे छु धकाः। अले अज्याःगु परिवेशय् हुर्के जुल, नगमय् चाहिँ इसास धाःगुपट्टि इन्द्रेणी सांस्कृतिक समाज। व धाःगु संस्था नं न्हापा, आः इपिं बीरप्रसाद सरपिनिगुपट्टि, गुजे मालाकार सरपिनिगुपट्टि, यक्व दिग्गज मनूत दु, वय्कःपिनिगुपट्टि चाहिँ छगू पुचः दु समाज। नगमय् चाहिँ इसासय् च्वंपिं मनूत यक्व म्याक्सिमम दु, ड्रामात याइगु। अज्याःगु थासय् चाहिँ जि हुर्के जुल। अले व क्षेत्र गज्याःगु लात धकाः धाःसा अज्याःगु क्षेत्रय् चाहिँ अप्वः प्रभाव दुगुपट्टि क्षेत्र जूगु कारणं यानाः जितः नं चाहिँ थ्व सांगीतिक क्षेत्रय् चाहिँ भतिचा प्लस सांगीतिक क्षेत्र धायेबलय् अझ चाहिँ नापं नापं चाहिँ झी थ्व, थ्व क्षेत्रय् धायेमाल का, थ्व आर्ट क्षेत्रय्, आर्ट क्षेत्रय् चाहिँ भतिचा यक्व हे लगाव जुयावल व थासं यानाः। अले व अन चाहिँ नि जि हुर्के जुयावल, आखः ब्वनेगुपट्टि झ्वलय् स्कुलय् चाहिँ नि आ विभिन्न पासापिं जुल। अले अब स्कुलय् नं चाहिँ न्ह्याबलें नं जिगुपट्टि छगू छु जुइ धकाः धाःसा, न्हापांनिसें चाहिँ छगू इन्ट्रेस्ट जुइगुपट्टि छगू छु धाःसा फ्रन्टय् वयेनु, मासय् चाहिँ न्ह्यःने च्वनु ला। न्हापांनिसें चाहिँ स्कुलय् नं एक्स्ट्रा एक्टिभिटी जुइ, मेकर्स इङ्ग्लिस स्कुलय् चाहिँ नवीन सर दु, इपिं वय्कः मदये धुंकल, मदये धुंकल। एकदमै चाहिँ जिगु चाहिँ सपोर्ट, वय्कःया सपोर्ट जितः यक्व दु। वय्कलं एकदमै न्ह्याबलें नं प्रोत्साहन यानादी जितः। अले वय्कलं चाहिँ न्ह्याबलें एभ्री फ्राइडे, शुक्रबार एक्स्ट्रा एक्टिभिटी याकेगु। अले व एक्स्ट्रा एक्टिभिटी चाहिँ आखः जक ब्वनेगु मखु, उ इलय् निसें दु का। न्हापा न्हापा जूसा स्कुलय् आखः जक ब्वनेमाः धकाः एक्स्ट्रा एक्टिभिटी जुइगुपट्टि चाहिँ ज्या जुइ मखु। अले उगु इलय् चाहिँ जितः चाहिँ छगू छु वल धकाः धाःसा जोक कनेगुपट्टि चाहिँ लहर चले जुल का। अब नेपाल टेलिभिजनय् चाहिँ ट्वाक्क टुक्क धकाः वइगु मला। अले अज्याःगुलिं नं चाहिँ क्रेज बढे जुयाच्वंगु, ह्युमर क्रिएट यायेमास्ति वइगु। अले जोक नं न्यंगु, मचाबलय् चाहिँ अप्वः ख्याः नं यायेमाः, हानं भचा भचा ख्याः यायेमाः छकः निकः। जिं सटायर नं क्यू सुइत सुइत। अले जोक कनीगुपट्टि वल, क्यारिकेचर याःगुपट्टि चाहिँ नि जितः चाहिँ व इन्ट्रेस्ट जागे जुल। अले जि वया अनुसारं क्यारिकेचर याना या, जोक कना या मखु ला। अले न्ह्याबलें स्कुलय् च्वंपिं सर मिसपिं चाहिँ इम्प्रेस का, अले स्टुडेन्टत नं इम्प्रेस का। एभ्री टाइम स्कुलय् चाहिँ जि फ्राइडे वल कि प्रदीप खड्गी चाहिँ जोक कनी धकाः धइगुपट्टि चाहिँ स्यू का। अले व जुजुं जुजुं छु जुयावल धाःसा सांगीतिक क्षेत्र चाहिँ जिगु अन सुरुवात जुया वल। जिके चाहिँ फिल चाहिँ नि संगीत क्षेत्रयापट्टि चाहिँ नि नसा छौ ला थाय् अयु, च्वनु थाय् अयु, अन लिपा ब्वनु थासय् नं चाहिँ अयु हे माहौल जुया वल। हानं उके माथि चाहिँ जिगु छौ परिवेश गयो जुल धकाः धाःसा जिमि पाजुपिनि नं नां कायेमाः थुके। जिमि पाजुपिं चाहिँ, जिमि तर्कम पाजु हिराबहादुर खड्गी, वय्कः न्हापांनिसें चाहिँ म्ये हालामि, अले प्लस नाटककार नं धायेमाल, अले वय्कलं अझ फिल्म, दबू प्याखं मञ्चन यानादी, निर्देशन यानादी। अले साइडय् चाहिँ हार्मोनियम थानाः वय्कःपिनि छौ मण्डली दइ, सांगीतिक मण्डली। वय्कःपिन्सं चाहिँ नि अन ब्याकग्राउन्डय् चाहिँ च्वना म्ये हाली। अले उ टाइमय् चाहिँ अप्वः याना रामायणयापट्टि चाहिँ नाटक मञ्चनत जुइ, अले विभिन्न ड्रामात मञ्चनत जुइ टाइमय् चाहिँ मिसात अप्वः जुइ मखु। पाजुपिं हे मिसा जुइ, प्यम्ह पाजुपिं दु। प्यम्ह पाजुपिं मध्ये चाहिँ थकलिं तर्कम पाजु हिराबहादुर खड्गी, वय्कः चाहिँ छि निर्देशक खःसा चाहिँ अय् किसिमपट्टि चाहिँ नि प्ले त याइबलय् चाहिँ जिं यक्व स्वया। अले जिगुपट्टि मामा ओली धायेमाल, पाजुपिनि खलः नं अय् किसिमपट्टि दुगु कारणं याना सायद जिके छुं भचा अय्पट्टि दु ला धयाथें च्वं। अले न्ह्याबलें नं चाहिँ छुट्टी जुल का धाःसा जि पाजुपिन्थाय् वनेगु का। अले पाजुपिन्थाय् वनीगु टाइमय् अन फल्चा दु, आनन्द धनी व फल्चा। अले व फल्चाय् चाहिँ न्ह्याबलें चाहिँ बहनी असिं भजन मञ्चन जुइ, के अरे, भजन यायु, नाटक मञ्चन साइडय् चाहिँ मेगु फल्चाय् यायु जुल, अन भजन यायु जुल। अले व भजन यायु दौरानय् चाहिँ जि प्याखं हुलिउ का। छाय् प्याखं हुलिउ ले धकाः धायेबलय् नं उकें नं छौ कारण दु। व टाइमय् आइसी ध्यबा सिक्क चले जू। प्याखं हुलापिं दइ, अप्वः याना इन्डिया चाहिँ व्यापार याइपिं दयाच्वनीगु। अले जि प्याखं हुला, व ध्यबा चाहिँ थथे याना हुला, इनाबिउ, हुलाबिउ, थथे आ थम्सम मस्यू, आ व चिज प्याखं हुला ध्यबा दइ धकाः सिल। छर्का निर्का दइ, का न्ह्याइपिसं प्याखं हुलिउ का, आ व जि खय्म्हें नं प्याखं हुलिसः हानं। थःथःइसं स्वस्वं जक सय्। जिं चाहिँ जिगुपट्टि चाहिँ क्विक लर्नर जू कारणं याना जि स्वया नं सय्केसः व टाइमय्। अले प्याखं हुलिउ, अले सुरु जुया वःलिसे न्ह्याबलें पाजुपिन्थाय् वने न्ह्याः का, ध्यबा दइ नि, छाय् माः जुइ मखु ला। पाजुपिन्सं नं माया याइ व थें तुं। अले व हे दौरानय् चाहिँ जिगु हुर्काइ नं अथे याना जुया वल। अले न्ह्याबलें मामा पाजुपिन्थाय् च्वना वःलिसे चाहिँ छन्हु पाजुइत चाहिँ जिं छु धया धकाः धाःसा पाजु जितः सिक्क म्ये हालि न्ह्याः। जितः नं हार्मोनियम स्यनाब्यु धकाः धया। सायद जि 7-8 वर्षयागु उमेरय् जिं धयागु तर्कम पाजुइत। न्ह्याबलें बहनी चाहिँ नि भजन यायु, आ इमि थःथः म्ये हालिउ, हिन्दी म्ये त हालिउ, दुनियाँ हालिउ। माइलम पाजु बेखा खड्गी, वय्कः तबला वादक नं खः। अले वय्कलं तबला नं थथे याना थानादी, अले तर्कम पाजुं चाहिँ हार्मोनियम थाना म्ये हालादी। धायेमाल धकाः धाःसा ला पाजुपिन्थाय् च्वंम्ह बाः नं अझ म्ये हालेम्ह हे खः, वय्कःपिन्सं नं चाहिँ स्यनातःगु खनी, स्यनादीगु खनी। अले माइलम पाजुं तबला थाइ, साइलम पाजु चाहिँ कमेडियन, सिक्क ह्युमर दुम्हपट्टि जुल, शानराज खड्गी। अले चिरगम विष्णु जुल, मखु ला। अले वय्कःपिं अब चिरगम ला पासा थें तुं जुल, मचा जुल जिमि। अले साइलमपट्टि नापं चाहिँ जि अप्वः घुलमिल जू। तर्कमय्सित चाहिँ जि म्युजिक स्यनाबी, मतलब जितः चाहिँ हार्मोनियम स्यना जि म्ये हाले मास्ति वल धकाः धइबलय् चाहिँ का ज्यूसा छन्त जिं स्यनाबी धकाः चाहिँ तर्कम पाजुं न्हापां, दकलय् न्हापां चाहिँ गणेश स्तुति हार्मोनियमय् स्यनाबिल। आ सारेगम ला चाहिँ स्यनाब्यु जुल। आ व ला याइब्यु जुल, अले न्हापां तुं गणेश स्तुति थें नं हालेगु, सारेगम, सरगम स्यनेधुन सायद चाहिँ गणेश स्तुति चाहिँ छपु थाय् उति स्यनादिल। व थाय् सःबलय् ला ओहो, जिगुपट्टि चाहिँ छु ले चाहिँ फिंयुपट्टि असिं हे मन्त का, जि ला छु सः, छु सः, गुलि सः, गुलि सः का जिगु लागि ला, ओहो, यक्व हे सल का जिं चाहिँ, मखु ला। अथे थें च्वं का, तर वास्तवय् जिं छुं हे सः मखु नि उ टाइमय्। अले हार्मोनियम चाहिँ थाय् सय्का, जिके चाहिँ सुरयुपट्टि ज्ञान दत, वय्कलं चाहिँ सुर असिं यानादिल, सरगमयु ज्ञान दत। अले व हे इलय् चाहिँ थुखेपाखे स्कुलय् नं, आ जि म्ये हालेगु नं सुरु यानातःगु कारणं याना स्कुलय् नवीन सरं जितः चाहिँ का प्रदीप, थ्व पासामुना एल्बम पिकायेत्यंगु, व टाइमय् गीति संग्रह, क्यासेट चक्का त पिकायु का, आः थौंकन्हय् थें चाहिँ नि युट्युब, युट्युब वय् छुं हे मरु। गीति संग्रह चाहिँ पिकायेत्यंगु, बालगीत संग्रह पिकायेत्यंगु दु। उके चाहिँ ग्रुपय् लागि चाहिँ छं भ्वाइस छौ तयेमाल, छं नं चाहिँ म्ये हालेगु खःसा इन्ट्रेस्ट दुम्हपट्टि खः, का नु हालेगु खः ला, हालेगु सर, हालेगु धकाः चाहिँ वना। सुथय् सुथय् न्हापां न्हापां चाहिँ ट्रेनिङय् वना जि। ट्रेनिङय् वनेबलय् चाहिँ जिमित फर्स्ट दकलय् न्हापां ट्रेनिङ बियादीम्ह चाहिँ गुज्या मालाकार सरं चाहिँ जितः भोकल क्लास कयादिल। अले भोकल ग्रुपय् दु, जि याकःचा जक मखु, ग्रुपय् चाहिँ दु। ग्रुपय् भोकल जिमित ट्रेनिङ बिल का, भोकल ट्रेनिङ बिल। भोकल ट्रेनिङ कयु इलय् चाहिँ नि यक्व पासापिं दु, न्ह्याइपिसं का व टाइमय् गयु म्ये हाले नं यउ, यउ, अझ उके माथि सुथय् चाहिँ नि भोकल नं ट्रेनिङ काये खं का, जिगु लागि ला आर्ट सेक्टर, जि आखः ब्वनीगु ला ध्यान हे मरु का। न्हिच्छिं म्ये हाःवनी, न्हिच्छिं चाहिँ व असिं याःवनी, व हे जक जुयाच्वन। जुजुं जुजुं अले व पासामुना बालगीत संग्रहलय् चाहिँ जिं म्ये नं हाले खन। दकलय् न्हापां फर्स्ट टाइम मेलोडी स्टुडियोलय् दुहां वना, ओहो, स्टुडियोलय् थथे अकस्टिक रुम दइ, दुनियाँ दइ, मखु ला, असिंलय् अकस्टिक रुमय् चाहिँ म्ये हाले खं हेडफोन तया, ओहो, माइकय् तया, गुय् जक न्ह्याइपुसे वना मस्यू का, मखु ला, व थें याःगुपट्टि चाहिँ न्ह्याइपु अनुभव हे मदुनि का। अले उलि याये धुंकाः चाहिँ आः झन जिके चाहिँ क्रेजिनेस दु नि व म्युजिक प्रति। आः जि नं चाहिँ छगू क्यनेमाः, इम्प्रेस छाय् यायेमाः। आः टिचर्सतय् न्ह्यःने इम्प्रेस छाय् यायेत चाहिँ जिं म्ये हालेत सुरु याये। आः न्ह्याबलें गोल काले। मखु ला, टर्मिनल एक्जामय् ला फेल मजू दिन हे मरु का। जिमां रिजल्ट काःवनीबलय्, जिमां रिजल्ट काःवनी टाइमय् चाहिँ नि, न्ह्याबलें छु जुल धकाः वनी, जिं स्वयेबलय् ला पास जुल धाइ ला धकाः च्वनी मखु ला। लाइनय् चाहिँ व रेड सर्कल दयाच्वनी का, फेल, मार्क्स काइ मखु, फेल। आः ब्वने हे ममरु। अले जाँच बीबलय् नं चाहिँ छिं छिं ब्वःबी, जाँच बीबलय् नं चाहिँ अब त जिं मस्यू, चाहिँ थ्व कने ज्यू मज्यू मस्यू मखु ला, फेल धकाः धायेबलय् म्हाइपुसे वने च्वं। अय्‌सां नं चाहिँ थ्व जिगु पर्सनल बाखं खः। जिगुपट्टि बाखं खः, जिं हिसाबं नं चाहिँ छाय् धाःसा जितः गथे प्रदीप खड्गी धयाः छिकपिन्सं म्हस्यूसा नि, तर जिगुपट्टि ब्याक स्टोरी नं चाहिँ जि स्वयेबलय् छिकपिन्सं सीमाः। व जुलिं कना। अले व स्वयां चाहिँ दिमागय् चाहिँ व न्हिच्छिं फिल्मय्पट्टि क्यारेक्टर्स त प्ले जुयाच्वनी का। थःत थःत चाहिँ फिल्मय् ढाले जुयाच्वनी। एभ्री टाइम थः हे जिसा याकःचा सनाः चाहिँ फाइट ल्ह्वनाच्वनी, गुबलें इन्स्ट्रुमेन्ट बक्सं चाहिँ क्रिएसन यानाच्वनी। माइन्डय् चाहिँ, व टाइमय् जिगु यक्व हे माइन्डय् चाहिँ छु क्रिएसन जू धाःसा, फिल्मय्पट्टि स्क्रिप्ट क्रिएट जू थें तुं हे, खला अप्वः मस्त म्हितीगु अथे हे खः। अथे यानाः म्हिताच्वनी जुल। अले मां नं चाहिँ आः थौंकन्हय् जाँच जुइ धुंकल, थौंकन्हय् ब्वनी, अय्‌सां ब्वःबी, ब्वःबिसां नं इपिं न्ह्यःने दतले ब्वनी, मखुसा चाहिँ ब्वनी नं मखु, अझ ब्वना तुं वये धुंकल धाइ। तर जाँच बीबलय् न्ह्याबलें गोल का मखु ला। थ्व हे सिलसिला चले जुया जुया वन वन। अले स्कुलय् चाहिँ अब म्युजिकय् नं असिं जुया वल, याये कुतः जुया वन। अले जुजुं जुजुं ड्रामा तय्‌के नं वना, ब्याँचुलि पुचः धकाः दु, व ब्याँचुलि पुचः नं चाहिँ न्ह्याबलें चाहिँ गुंपुन्हीबलय् ख्यालः पिकाइ, व ख्यालःलय् चाहिँ वनी नं छथाय् छगू निगू यात। अले व ब्याँचुलि जि ताःकः मच्वंसे चाहिँ लिपा गनं श्याम नेपाली दाइपिनि बुति, वय्‌कःपिनि मेगु छगू ग्रुप दु, YGG, यंग जेनरेशन ग्रुप धकाः चाहिँ, व ग्रुपय् जि दुहां वना, अन चाहिँ म्युजिकय् जि कन्टिन्यू याना। ब्याँचुलि चाहिँ एक्ट व, जि थ्व डान्सय् जक फोकस जुल, जि डान्स चाहिँ नि लिपा त्वःतेगु बुति कगारय् लात। अले खला बिचय् स्कुलय् निसें कयाः लिपा जूबलय् चाहिँ डान्सया बुति नं जिं ट्रेनिङ नं कयाः धुंकाः चाहिँ लिपा जिं कोरियोग्राफी तक नं याये फत फय्‌त ला। तर आः थौंकन्हय् व न्हापा हे ला पाये धुंकल। अले उलि याना वइ टाइमय् चाहिँ लास्टय् चाहिँ व विभिन्न चाहिँ थ्व कल्चर ग्रुपय् वने वन, वंवं वंवं। लिपा चाहिँ डान्सयात चाहिँ उलि अपाय्‌सकं प्यासनेटेड मजुल कि जबकि म्युजिकय् चाहिँ म्ये हालेबलय् अप्वः प्यासनेटेड जुयावल। लाइफय् चाहिँ छगू टर्निङ पोइन्ट गय् जुल धकाः धाःसा नवीन सरं चाहिँ व सेन्टर, व म्युजिकय् यंके धुंसाय् चाहिँ आः जिगु एम चाहिँ जि सिल का। धायेबलय् जि आः जि म्युजिसियन जुइ, जि सिङ्गर जुइ। जिं लगभग 6-7 क्लासंनिसें चाहिँ जिं व कन्फर्म हे याना कि ओके, आः जि छुं हे जुइ मखु, जि म्युजिसियन जुइ अथवा जि सिङ्गर जुइ। आः जिगु बुति एम हे व हे। आः जि उकिया लागि निरन्तर वना। अले वंवं चाहिँ आः थ्व ला जिगु बुति लाइफया छगू पार्ट जुल। अले न्ह्याइपुसे च्वंगु धायेबलय्, म्हाइपुसे च्वंगु धायेबलय् छगू बिचय् लाक मेगु छगू नं स्टोरी वल। गय् स्टोरी ले धकाः धायेबलय् चाहिँ जि थुकथं कन्टिन्यू याये, छगू चाहिँ गन लुमु। गय् गय् चीज नं घटना जुइ धइगु बुति चीज का। व थःम्हं मसिल ला, बाल्यावस्थाय् बुति थः मुल्यातय्गु खँ का। जि गुलि तक मुल्या, गुलि तक चकचके धकाः धाइबलय् ला चकचके ला यक्व हे दु। चकचके जुयाः चाहिँ थन नाय्‌के बुति दाग आः तक नं दनि। नापं जिगु थ्व ल्हाः हे खँ ला धकाः धाःसा थुलि ला जिमांया बुति देन जक जू धकाः धाये। मखुला, यक्व दु। व छु जुल धकाः धाःसा छगू अवस्थाय् चकचके खँ ल्हायेबलय् जिगु एम लुया वःबलय् छगू पार्ट धुंकाः चाहिँ जि अझ उसां चाहिँ बदमास, जि भचा यक्व चकचके, यक्व धाकुसिक माः, आः तक नं पासापिन्सं धाइ कि जि सिक्क यक्व हारां धाल, जि यक्व हारां नं खः। जि सिक्क धाकुसिक नं माः खः। जि याये धकाः याये माःम्ह बुति। सायद जि याये धकाः याये माः जूगु कारणं यानाः थौं सायद जि छिकपिनि न्ह्यःने थ्यने खंगु नं जुइ फु। छाय् धाःसा याये थाकु का, याये थाकु का, थुलि लँय् वने थाकु का धकाः मवं मवं जूसा सायद जि थन थ्यनी नं मखु जुइ, छिकपिनि न्ह्यःने थन थ्यनी नं मखु जुइ, थौं नवाये खनी नं मखु जुइ। अय्‌सां नं मचांनिसें जि भचा धाकुसिक हे माः का। छेँय् नं याकःचा जुल। निनिपिनि नं चाहिँ याकःचा भिंचा। मखुला, उकिया माथि चाहिँ छेँया हिसाबं नं स्वये माल, परिवारया हिसाबं नं स्वये माल, पासापिन्त नं स्वये माल, दक्वस्यां माया यानातःगु, दक्वस्यां पुलपुल यानातःगु। अले यक्व यक्व हे चाहिँ यक्वस्यां माया यानातःगु, यक्वस्यां असि यानातःगु ले चाहिँ मोहनीया इलय् गय् जुल धकाः धाःसा सकस्यां न्हापा आः जक माजा दुगु बुति चाहिँ सुका न्याये दु। न्हापा ला मरु छु, अय् सुका न्याये। माजा तयेगु बुति, माजा तयातःगु बुति सुका न्याये। आः न्हापा चाहिँ माजा तये माः का, व झीसं व असिंलय् साबुदाना धाःगु बुति न्याःगु दु, साबुदाना। व न्याना, व तया, जा तया, निना, जा मरुसा, साबुदाना मरुसा जा तया, मखुसा चाहिँ साबुदाना न्याना या चाहिँ, व निना, उके खायु चुं। चाहिँ खाइत चाहिँ पिसय् याना चिम दइ, व चिम चाहिँ नि स्यंपट्टि चिम दइ, उइत चाहिँ पिसय् याना निना चाहिँ उके तया न्हया अले सुकाय् तया माजा तयेउ पट्टि छौ न्हापा ट्रेन्ड दु का। अले अयो अवस्था चाहिँ नि गुलि तक याना धकाः धाःसा स्यं मस्यं चिमत खुया हो। मखला, व चिमत चाहिँ स्यन धकाः धया चाहिँ थःम्हस्यां स्यंका माजा तयु नं याना। अले छौ अवस्था छु जुल धाःसा, अब बुद्धि नं मरु का जि। अब छु जुइ छु मजुइ, उके उपट्टि अपोजिट रियाक्सन छु जुइ धइगु मस्यू का, तर थःत छु माल व जक स्यू का। उके मेउ छु असर याइ धइगु नं मस्यू। झीके छेँ दुटी चिम तछ्याना, तछ्याना चाहिँ नि जा नापं चाहिँ तया, जिं ल्वहंमाय् व चिमत चुं याये माल, धू याये माल। अले ल्वहंमाय्, झी व चि नीउ ल्वहंमा, ल्वहंमाय् चाहिँ तया व चिम चाहिँ नीफुक निना का, नचुसुंक निना, मजां चाहिँ चि थें चुंके धू जुइक निना। व धू जुइक नी धुंका चाहिँ जा अन छेँ जुया जा बजा दु बुति व जा नं तया चाहिँ माजा मिजा तया, स्कुल गोरखनाथ स्कुल नापं खः जिगु बुति, लिपा बानं, बालं चुसं लिपा बानं चाहिँ छेँ थुके दय्कादिल। छेँ, न्हू छेँ दय्कादिल। पुलांगु छेँ ला जिमि ल्याय् मवना। अले न्हू छेँ दय्कादिल। न्हू छेँ दय्का, जिमि न्हू छेँ च्वं वये धुंका सायद 7-8 वर्ष, 9 वर्ष उमेर जुइ फु जि। जि, थ्व घटना। 7 वर्ष उमेर जि न्हू छेँ वनु जुल। पुरा माजा तया, माजा नं चाहिँ स्कुलय् न्ह्यःने सुका असे गंक हिंगा। मांपिं चाहिँ छेँ थ्यंक वल, छेँ थ्यंक जाजित फि माल धकाः लाव जा नये माल, थौं सुथय् धकाः चाहिँ तरकारी, लायु तरकारी दय्का, मखला। मजां चाहिँ दय्का, नयेत तयार यात, जा नः वा धकाः सःतल, जि स्कुलय् म्हिते च्वनु जुल, अन स्कुल लिक दुथा, स्कुलय् चाहिँ जिमि म्हितेउ छौ स्कुल नं दु का अन। मब्वंसां म्हिते वनी बुति व स्कुलय्। अले अन थ्यंका चाहिँ जा नः वा धकाः सःतल, जिं नयेर का, न्ह्यइपुं न्ह्यइपुं च्वना च्वं ठ्याक्क रे जा नं न्ह्यःने तल, दक्वं चाहिँ सुकुली फ्यतुना चाहिँ जा नये वया, ठ्याक्क स्वयु। अले जा नये मलानि, जा नये सकस्यां नं चाहिँ जा नये, जि व ल्वहंमा चाहिँ ध्यान वन। मखला, ल्वहंमा ध्यान वन मखु, ल्वहंमाय् चाहिँ जिं खा तयातयु, खायु चि तयातयु, व मखौं ध्यान वन छु जिगु। मखला, अले मांइत ट्वाक्क, ए, व ल्वहंमाय् ला खायु चुं तयातयु, जिं निनातयु, जिगु खा चुं ग्व धकाः न्यनु साथी जिमि बानं जितः ठ्याक्क ज्वना हिंका दाव। छाय् धकाः धायेबलय् चाहिँ, जिमां स्वयेबलय् चाहिँ व चि घन निनातयु जिं, न्हापा ला धिकाउ चि नीमाः। आः थें चाहिँ नि, अब, चुंयु चि ला न्हापा चले जुइ मया, अप्वः चले मजू। दु ला दु, तर आयो नुन धकाः चाहिँ, आयोडिनयुक्त नुन धकाः लिपा वउ जुल। अले न्हापा व धिकाउ चि न्ह्याबलें निना तयेमाउ ल्वहंमाय्, मखला, जिमां स्वयेबलय् म्हिगः बने जि चि निना तये धुन धकाः चाहिँ, व खा चुं दक्व व लायु तरकारी, तरकारी चाहिँ खा चुं तल, वय्कलं तयादिल खनी। व खाचुं तयाः तरकारी दय्कू खनी का। अले लिपा निसेल का जिं व छै, अले अच्छा धाःसा, आ व उलिमछि तरकारी छौ प्रेसर कुकर दुटी तरकारी, आ व खायु चुं नयेला, नये मजिल, वां चाहिँ माल, तरकारी माथि तरकारी लस खेर वन। उके माथि चाहिँ हाकनं छुं चाहिँ नये लाउ जूसा, मेउ छुं अप्रिय घटना जूसा, परिवार दु, जिमि केहेँ दु, मखला, जिगु बा, मां हे जुल, जि हे जुल, छुं जूसा ला तःधंगु चिज जुइ नि, गय् बुद्धि मरु धकाः चाहिँ नि, जितः दाउ मखु कि, व जिगु बुद्धित चाहिँ छौ खिन्त जिपालं धायेजिल। आनं निलमास व चिज खँ लुमनीबलय् चाहिँ। अले धन्न बचय् जुल। धन्न चाहिँ जिं अन थाय्‌का लाक ठ्याक्कै, जिं व खाचुं निना तयुपट्टि चाहिँ ल्वःमं खः र धन्न चाहिँ जिं नये मलात। आ नौ जूसा सायद छु छु जुइ जुइ। विभिन्न वासः यायेमाली जुइ फु। व छौ नं घटना जुल धकाः धाःसा, अले अथें उटपट्याङ याउ टाइमय् चाहिँ जि छौ असिं लं कुतुं वना चाहिँ ल्हाः त्वरया, ल्हाः हे चाहिँ जिगुपट्टि असिं ह्याङ्गा चाहिँ ल्हाः चले मजूगा। थुलि तक चले जिउ। अयो अयो नं चाहिँ घटना त दु। अले वय् थ्वय् त मां नं चाहिँ एक वय् असिं याना न्हिच्छि न्हिच्छि मालिस बुकिउ, न्हिं न्हिं मालिस बुकिउ। मालिस बी धुंगा, बुलिक बुकुंगा चाहिँ पुरा असिं याना ल्हाःयात चाहिँ सिधा याना, यक्व थासय् क्यने माल। अय् याना नं चाहिँ उटपट्याङ याउपट्टि ज्या याना, जिगु त बाल्यकालीन अवस्था। थय् जूसेंनि चाहिँ अले बाल्यकालीन अवस्था ला थर उटपट्याङ जूसां नं चाहिँ आ युवा अवस्था थ्यने धुंगा चाहिँ जिगु एम सेट जुल, जि आ म्युजिकय् थय् याउ, अय् याउ धकाः बुद्धि जुल। अले जिं ब्यान्ड फर्म याना। म्युजिक इन्डस्ट्रीलय् चाहिँ वन धुंका चाहिँ ब्यान्ड फर्म याना, तर सिक्क थाकु का थ्व सेक्टरय् नि। थुलि थाकु कि, थुलि थाकु कि, झीत चान्स हे बी मखु का, झीत थाय् बी मखु का मनूतय्‌सं। व टाइमय् चाहिँ जिमि नाप स्ट्रगल यानु टाइमय् सोनु पौडेल जुल, दिव्य सुब्बा, सोनु पौडेल जुल, आ नं न्हापा थें उयु मेपिनि थें क्रेज ला आ नं आतक नं व काये थाकुनि, तर छम्ह चले जुम्ह ना, छम्ह गायक जुल। जुन कि मसःपिन्त चाहिँ याकनं दु, छाय् धाःसा इमिसं ध्यबा प्यले याना वइ, जिमिसं ध्यबा नं प्यले याये मफु। ध्यबा प्यले याये मफु कारण याना नं चाहिँ जिमि याकनं वये नं मफु। अले स्ट्रगल याउ सुरु याना, ब्यान्ड फर्म याना, ब्यान्ड फर्म यालिसे चाहिँ नि गय् जुयावल धकाः धाःसा आ परफर्म यायेमा, प्रोग्राम यायेमा, थथे यायेमा, यायेमा जुयावल, ट्रेनिङ त मतलब चाहिँ आ प्र्याक्टिस यापु जुयावल। जो चाहिँ एल्बम पिकाउ सोच वल चाहिँ, म्युजिक एल्बम। पासापिं मुना चाहिँ जि एल्बम नं पिकाना। जि जब एल्बम पिकाना नि, जिगु एल्बम पिकायेत नं जितः प्रब्लम जुल। छाय् धाःसा छेँ नं जि ध्यबा नापां छेँ जितः छेँ नं चाहिँ छकलं इन्भेस्ट याये धकाः धाये मछाः, ममरु द। अले व अवस्थां चाहिँ जिं थम्हस्यां याना स्वयेका धकाः धया चाहिँ जागिर नं नयेगु, 2500 तलबं जागिर नयेगु। व टाइमय् फर्स्ट टाइम जितः अन सुजिल दाइ, जिमि गडफादर धकाः धयादीगु। वय्कलं चाहिँ, सुजिल दाइनं, सुजिल दाइ, सुजिल कृष्ण मानन्धर, वय्कलं चाहिँ, "छं याइ ला?" "मखु, याये।" "छाय्?" "जिके व यायेगु प्यासन दु" धकाः धाःसा, जि गन ज्या यानागु चाहिँ गुण धाःसा जिमि पासा मुकुन्द महर्जन, वय्कलं तयाब्यूगु खः जितः अन। वय्कलं चाहिँ डिजिटल क्यानभास धकाः धाःगुपट्टि प्रोडक्सन हाउसय् जितः जागिर तयाबिल। मला। डिजिटल क्यानभास प्रोडक्सन हाउसय् जागिर तयाब्यूबलय् चाहिँ अन अफिस असिस्ट्यान्टया रूपय् चाहिँ जितः जागिर तयाब्यूगु जुल। अले वय् थासय् चाहिँ म्युजिक भिडियो त दय्केगु, सिरियल त दय्केगु, डकुमेन्ट्री त दय्केगु, अयो थासय् जूगु कारणं यानाः चाहिँ जितः व प्रोडक्सनय् दुहां जक वने दःसा गाः। थथे जूगु का। छाय् धाःसा थःगुपट्टि म्युजिक भिडियो लिपा पिकायेमाल धाःसा व प्रोडक्सनय् याइबलय् ला बच्छि दामं गाइ नि। एटलिस्ट 50% म्हचाइ जुइ, अथवा फ्री नं याके फइ जुइ, अथवा म्युजिक भिडियो हे इमिसं चाहिँ दय्काबी जुइ। अय्‌पट्टि इन्ट्रेस्ट दुगु कारणं यानाः जिं अन ज्या यायेपट्टि इन्ट्रेस्ट तयाः दुहां वना। अले सुजिल दाइनं, "का, याःसा या, छन्त चाहिँ थथे थथे खः का, ज्या चाहिँ थथे थथे यायेमाः, अय् यायेमाः, थ्व थ्व ज्या, छं सम्झना अडियो भिडियोलय् वनेगु, चक्का चक्का काः वनेगु, अन बिल काः वनेगु, पेस याः वनेगु, गनं चाहिँ छ मेथाय् चाहिँ सामान हयेमाल धाःसा काः वनेगु।" अय् किसिमं चाहिँ छ अफिस असिस्ट्यान्टया रूपय्, अफिस बोयया रूपय् चाहिँ जितः, जिं ज्या याना का। अले व ज्या यानागुपट्टि दौरानय् चाहिँ छु जुल धकाः धाःसा जिं चाहिँ अन यक्व चिज सय्‌केगु नं कुतः याना। अले विनय कंसाकार एडिटर वय्‌कः व टाइमय्, अले महसञ्चारी अप्वः ज्या जुयु, मन्दाइ हरदाइपिं उबलय् नापलायु। एकदमै न्ह्याइपुसां का कलाकार त दक्वं नापलायु अन। छगू सेन्टर पोइन्ट का, म्युजिसियन त नं दक्वं अले नापलायु, दक्वं म्हस्यू वल का। व म्हस्यू धकाः धाःबलय् जिं अन ज्या यानागु 2500 तलबयागुपट्टि ज्या स्वयाः नं जितः दक्वसिनं फाइदा छु धकाः धाःसा जिगु PR ज्या वल का। व नं म्हस्यू, म्युजिसियन नं म्हस्यू, व सिङ्गर म्हस्यू, डिरेक्टर म्हस्यू वल, विभिन्नता मनूत म्हस्यू वल। ओहो का, धायेबलय् थासय् लात का, आः व जिं ज्या याये धकाः याना। यां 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 चाहिँ अन सिक्क, मतलब चाहिँ नि, गय् जुयावल धाःसा, आः थ्व थुलि जक याना जिगु प्रगति जुइ हे मखुत का, धइथें फिल जुयावल नं व। अले व यां यां चाहिँ जिं न्हिं न्हिं छेँय् चाहिँ वनीबलय् ब्वः नं नयेमाः, ज्या यायेबलय् सिक्क व छेँय् अबु ब्वः म्ये मतौ, जितः चाहिँ थथे अफिसय् ब्वइबलय् भतिचा मन दुःख हे जुइ। अले छेँय् वनीबलय् गाडी वनीगु टाइमय् चाहिँ, आः कन्हय् नंछें जागिर याये मखुत का, बिहां ख्वबि जाय्‌क वइ, कन्हय् नंछें जागिर याये वने मखुत का, कन्हय् नंछें चाहिँ छुं हे याये मखुत का धयाः मतिइ वनी। तर छेँय् थ्यने धुंकाः हानं जिगु मन हिली। छु जुइ धाःसा, थौं जि थुलि असिंलय् चाहिँ हरेस नल धकाः धाःसा, उलिमछि चाहिँ बांलाःगु थासय् चाहिँ नि च्वनाः जि ज्या यायेत खनेत्यंगु दु। थ्व थासय् जि हरेस नल धकाः धाःसा कन्हय् वयाः गनं नं जि सस्टेन जुइ फइ मखु। मखु, जि थ्व यायेमाः। जिं अन च्वनाः PR दय्केमाः, जिं अन च्वनाः ज्या यायेमाः धकाः चाहिँ जिं ज्या याये। अझ नं चाहिँ हानं कन्हय् खुन्हु वनी। थौं खुन्हु थन वने मखुत धयाः मतिइ तयाः कन्हय् खुन्हु सुन्थय् जुइबलय् जिगु बिचाः हिल धुंकी का। उ किसिमं ज्या यां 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 चाहिँ छु जुयावल धकाः धाःसा लिपा जिगु प्रमोसन जुल का। प्रमोसन जूबलय् नं चाहिँ, जि चाहिँ म्युजिक सःगु कारणं यानाः चाहिँ म्युजिसियन जूगु कारणं यानाः अन स्टुडियो नं तयेगु धाल। अले फोन यात, छन्हु चाहिँ जि जागिर नं त्वःतूगु टाइमय् खः, कलेजय् जाँच जुयाः चाहिँ छेँय् च्वनागु टाइमय् चाहिँ अफिस गबलें निसें वये वल, जि वये मखु धकाः धाइ का। न्हापा थें तुं ज्या याये जूसा वये मखु। अले मखु, आः छन्त रेकर्डिस्ट याये माल। जि रेकर्डिङ चाहिँ नि, प्रोग्रामिङ चाहिँ याये सः जि, म्युजिकया प्रोग्रामिङ चाहिँ याये सः, एरेन्जिङ याये सः। तर मिक्सर चले याये मसः जिं। जिके साउन्ड इन्जिनियरिङ नोलेज मरु, जिगुपट्टि फिल्ड म्यानेजमेन्ट, अले साउन्ड इन्जिनियर जिं गन याये फइ धकाः धाइ का। मखु, छिमित चाहिँ थन ट्रेनिङ बीत्यनागु दु, थन ट्रेनिङ का, अले ट्रेनिङ प्लस जब। ओके। ज्या बीपिं हे ट्रेनिङ नं ब्यू जूसा ला, ध्यबा नं दइगु, ट्रेनिङ नं काये खनीगु, छाय् मज्यू ले, क्या मखु का, जि ला दुबै हातमा लड्डु का, मखु ला, खुरुखुरु वना। अले अन वय्कलं सुजिल दाइनं हे जितः चाहिँ रेकर्डिङयापट्टि चाहिँ स्यनाबिल का, मखु ला, वय्कलं चाहिँ किताबत ब्यू, चाङचाङ किताब ब्यू, कन्हय् ब्वना वा धाइगु, ब्वना वनेगु, स्वयेगु, न्यनी, ब्वःबी, मखु ला, अले थ्योरिटिकली नं स्यनादिल, प्र्याक्टिकली नं स्यनादिल, मस्यूगु चिज चाहिँ नि, गुलि चिज थःम्हस्यां जिं स्वयं नं सय्का कया, अले नापनापं चाहिँ एडिटिङ नं सय्के मास्ति वल, विनय दाइथाय् वनाः चाहिँ जिं एडिटिङ नं सय्का। अले प्राइम स्टुडियो जुयाच्वंगु न्हापा इमिसं ट्रेनिङ इन्स्टिट्युट जुयाच्वंगु व, अले लिपा जूबलय् चाहिँ अले अन एडिटिङ नं सय्का, अन यानातुं एडिटिङ सय्के धुंकाः चाहिँ विनय दाइ इमिसं नं स्यनादिल, मखु ला, सुजिल दाइनं अप्वः स्यनादिल झन। अले व सय्के धुंकाः चाहिँ कलश इन्टरटेनमेन्ट धकाः चाहिँ सुजिल दाइपिन्सं न्हापा मेगु प्रोडक्सन हाउस खुला यानादिल। अले व हे टाइमय् लाक जिगु छु जुल धकाः धाःसा, एल्बम पिकायेगु दौरानय् चाहिँ म्युजिक एल्बम द अग्नि ब्यान्डया नामं एल्बम पिकाना जिं। तर म्युजिक मार्केट थुलि धराशायी जुल कि म्युजिक मार्केट व आः थ्व इन्डस्ट्री हे धायेमाल का। थ्व अडियो भिजुअल इन्डस्ट्री चाहिँ एकदमै धराशायी जुल, कोल्याप्स हे जुइगु अवस्थाय् थ्यंबलय् चाहिँ जि रेकर्डिस्ट जुयाः नं ज्या मवल। अले थःगु एल्बम पिकायेसाथं डिस्ट्रिब्युटर नं मन्त, प्लस नापनापं अडियो भिडियो ज्या मजुइसाथं डिजिटल क्यानभास नं कोल्याप्स जुल। अले केही समय डिजिटल क्यानभास कोल्याप्स जुइ धुंकाः केही समय लिपा चाहिँ अन, छु धाइ, कलश इन्टरटेनमेन्टया लागि एनटिभी चाहिँ एभ्री डे, एनटिभी मेट्रो व टाइमय्, एनटिभी मेट्रोलय् चाहिँ एभ्री डे छगू छगू प्रोग्राम चले यायेमाल धकाः चाहिँ प्रोडक्सन म्यानेजर प्लस अब एडिटिङ नं यायेमाःगु जुयाः चाहिँ छन्त छं हे स्व धकाः निगू जि एडिटिङ व production as an production manager रुपय् चाहिँ जि नि ध्यान निगू ज्या याना का, हाकनं सुजिल दाइनं जितः चाहिँ अन रिफर यानादिल, अन हे तयादिल। अले अन यानाः चाहिँ एभ्री डे जि एज एन एडिटर जिं चाहिँ व ज्या यायेगु का, मखु ला। थ्व सम्भवतः 62-63 सालया खँ जुइ। एभ्री डे चाहिँ जिं एनटिभी मेट्रोया निंतिं चाहिँ छगू छगू एडिटिङ प्रोग्राम एडिट यानाः बीगु, छगू छगू जिं दयेकेगु। अले लोक आँगन धाःगु प्रोग्राम दु, पप यात्रा सरोज केसी चले याइगुपट्टि, नेपाली भाषायागुपट्टि ठुटो क्वं। अले यक्व यक्व प्रोग्रामत दु। अले जिं चाहिँ एभ्री डे नि चाहिँ 7 बजे बहनी अन एयर जुइगु। उकिया निंतिं चाहिँ न्हिंन्हिया जिं प्रोडक्सन तयार यायेगु का, रेडी यायेगु का, थःम्हस्यां एडिटिङ यायेगु। खिचे यानाः हइ, एङ्करत दु, दक्व खिचे यानाः, जि as an editor plus production manager जूगु कारणं यानाः जिं व निगू नं चिज तयार याना। व याये धुंकाः चाहिँ लिपा अन नं समस्या पिहां वल। समस्या पिहां वये धुंकाः चाहिँ आः जिगुपट्टि एम चाहिँ नि म्युजिक दु, म्युजिक इन्डस्ट्री धराशायी जुल। ब्यान्ड नं पर्फर्म नं याये मखनाच्वंगु, तर अय्सां नं चाहिँ छगू निगू प्रोग्रामत जिं यानायानाच्वना, म्युजिक चाहिँ कन्टिन्यु यानाच्वना तिनि। अले जि थुकी द्वाहां वयागु कारण छु धकाः धाःसा चाहिँ जिगु म्युजिक सेक्टर चाहिँ जि थुकी अडियो, जि एज एन सिङ्गर रुपय् इस्ट्याब्लिस जुइगु निंतिं जि मिडियाय् द्वाहां वयागु का नि। अले ब्याहा नं जुल, ब्याहा जुइ धुंकाः चाहिँ जिगुपट्टि व कम्पनी नं बन्द जुल। आः छु यायेगु, छु यायेगु, छु यायेगु, छु यायेगु जुयाः छुं स्टार्टअप यायेमाली। जिरो हे का, जिके चाहिँ छुं हे मदये धुंकल। ब्याहा नं जू, आः व टाइमय् जागिर नं मन्त, मखु ला। ब्याहा जूगु हे सालं चाहिँ व हे टाइमय् चाहिँ जागिर मन्त। अझ ला जिगु ब्याहा जूगु इलय् घटना छगू जुल, लस्ता जोशी दिदी वय्कःयागुपट्टि चाहिँ जिगु ब्याहालय् झायादीम्हपट्टि वय्कः एक्सिडेन्ट जूबलय्, पप यात्रा चले यानाच्वनीम्हपट्टि वय्कः, जिके होस्ट मन्त, होस्ट मदयेसाथं अफिस नं चाहिँ बांलाक सञ्चालन याये मफया वन। मफयेसाथं आः जि जागिरं लिहां वयेमाःगु अवस्था वये धुंकल, छाय्धाःसा स्यालरी 3-4 महिना, 5 महिना, 6 महिना दये धुंकल स्यालरी नये मखने धुंकल। अले आः व जक कन्टिन्यु यानां ला जुइ मखुत, आः ब्याहा नं जुयाच्वंगु अवस्था। आः छु यायेगु लेसा, आः थःके दां नं दुगु मखु। ब्याहा जुइ धुंकल, छेँय् हिला वनां सुख मदु, न्ह्याबलें नं धयाच्वनां नं सुख मदु। आः छु यायेगु लेसा, गय् यायेगु लेसा थें जुयाच्वंगु। अले चाहिँ गनं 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 छगू क्याफेय् च्वनाच्वंगु, फ्यतुनाः नं दिक्क जुयाः छु यायेगु ला, छुं न्हूगु स्टार्ट यायेगु ला, मेगु हे सेक्टरय् वनेगु ला अथवा म्युजिकय् छुं यायेगु ला। अथे जुयाच्वंगु टाइमय् चाहिँ पासा रूप कर्माचार्य, यलय् च्वनादीम्ह, वय्कः नं सञ्चारकर्मी हे खः। वय्कलं चाहिँ सगरमाथा टेलिभिजनय् जितः छगू अफर बियादिल। एज एन एडिटर सगरमाथा टेलिभिजनय् ज्या यायेगु खः ला धकाः चाहिँ वय्कलं अफर बियादिल। धायेसाथं जि थुलि खुसी जुल कि ओ माइ गड, जिगुपट्टि लाइफय् चाहिँ ढुङ्गा खोज्दा देउता मिल्यो धाःथें। ज्या मदयाः चाहिँ जितः 500 दां जक छाय् मजुइमा, 1000 दां जक छाय् मजुइमा, जि ज्या याये धइगु मति जुयाच्वंगु अवस्था, ध्यबा वइगु ज्या यायेमाल धइगु हिसाबं जुयाच्वंगु अवस्था। ला खयेत ला कलश इन्टरटेनमेन्ट डुबे जूगु टाइमय् चाहिँ शंकर महर्जन क्यामेरा पर्सन वय्कलं नं धयादीगु। वय्कःथाय् नं वनेगु धकाः खँ जुयाच्वंगु, तर वय्कलं नं जितः चाहिँ तुरुन्त कायेफुगु अवस्था ला मदु नि, छाय्धाःसा प्रोडक्सन हाउसय् ज्या यायेबलय् ला थाकुइ। मखु ला, वय्कःथाय् जुइमाःसा जिं ज्या याये धइगु हिसाबं जुयाः छगू निगू ज्या वय्कलं नं जितः बिया दी मदीगु मखु, मखु ला। अले कम्प्लिट्ली जिके चाहिँ जब होल्डर जुयाच्वंगु मखु, अवस्था चाहिँ ज्या ला यायेमाल, ध्यबा मदयेकं च्वनां ला जुइ मखुत। अले पासां चाहिँ उलि धायेसाथं, रूपं चाहिँ उलि धायेसाथं चाहिँ ओहो, जिगुपट्टि चाहिँ थुलि जितः चाहिँ एनर्जी वल कि आः छुं याये फइ ला धइथें जुल हं। उकी माथि चाहिँ गनं अफर वल धायेबलय् चाहिँ आः यक्व मिडिया, यक्व दु सञ्चारकर्मी, न्हापा ला मदु, नेपालया दकलय् न्हापांगु न्युज च्यानल सगरमाथा टेलिभिजन धकाः वल नि। ओ माइ गड, सगरमाथा टेलिभिजनय् वने दु ला। आः जि न्हापा यक्व च्वना, प्रोडक्सनय् जिं यानातुं पट्टि सगरमाथा टेलिभिजनय् गय् जुइ ले, टेलिभिजन व। तर व टेलिभिजन इन्डोरय् जुइ, जू ला जि ला, मखु ला। एक्साइटमेन्ट नं दु, तर ग्याः नं ग्याः का, याये फइ ला ले। तर जिके छगू छु दु धकाः धाःसा न्हापांनिसें छगू जिं याये फइ ला धइगु स्वयां नं I can do it धइगु न्ह्याबलें छगू। न्ह्याम्हस्यां नं चाहिँ थःम्हस्यां याये फइ ला धायेगु मखु, छु I can do it। फेल जुइ का, स्यनी का, मिस्टेक जुइ का, तर याये ला याये फइ नि। व हे हिसाबं चाहिँ जि सोचे यानाः सगरमाथा टेलिभिजनय् द्वाहां वना। अन द्वाहां वनाबलय् चाहिँ नि फर्स्ट डे ला ब्ल्याङ्क का जि। छुं याये मफुका। त्याका वना अन म्हसीकल, अन म्हसीकल। 100, 150, 200, 300 जना स्टाफ दु। ओ माइ गड, थ्व थासय् ला जि नाप याकः, सुनां सुनां नं निम्च सुनां सुनां नं। उजुर म्हमसिउ मनू टाइम न्ह्यःने जिं ज्या याये मावल रहे हे जुल। अले अय्सां नं जिके व जागिर प्रति भुख तनी, छाय् धाःसा जितः व धेबा माउ दु, ज्या माउ दु। जिगुपट्टि एल्बम कम्प्लिट जू मदुनि, जिगुपट्टि चाहिँ नि असिं यात नं चाहिँ जिं रिलिज याये फु या जो मखुनि, मखुला। उकिया लागि नं चाहिँ जिं छुं छुं बचत प्रमोसन लागि धेबा खर्च याये माल, दुनिया याये मानि। धाःबलय् चाहिँ नि क या हरे हिसाब याना अले फरक विश्व धाःपट्टि प्रोग्राम छउ चाहिँ जितः पहिला भोइस ओभर काटा याकल। अले आः नाप जिथाय् जूसुक जि कम्प्युटर थम्बिसा एन्चनुपट्टि चाहिँ कम्प्युटरय् दक्व याइबलय् फास्ट जुइ, दुनिया चाहिँ जुया जुनी। तर अन मेपिनिपट्टि थासय् वना अन ज्या याये माःबलय् चाहिँ व इन्भाइरोमेन्ट जुइबलय् मसिउ गय् ना जुइ खः। व दिन ज्या सिक्क स्लो जुल सो जिगु। व चाहिँ जिं अडियो प्रोग्रामपट्टि छउ प्रोग्राम अडियो जितः निछि बिलक काटा याना, व छउ अडियो काटा याना। अले रोशन विष्ट दु, वय्कः उ टाइमय् इन्चार्ज। अले न्यन, म्याम विष्ट जितः जुना काटा याकू का। गर्छ त उल्ले धाल। गरिरा'छ सर, अलिकति स्लो छ, तर गर्न सक्छ, गर्न सक्ने मान्छे रहेछ धाल। वन। व दिन जितः इन्भाइरोमेन्ट मिले मजुल, कन्हय् खुन्हु चाहिँ टक्क वना चाहिँ जि वना। अले प्रोग्राम दुपट्टि चाहिँ छु प्रोग्राम ले न्यना, व प्रोग्राम ले व अडियो काटा याये धुंका भिडियो चाहिँ जिं तया चेन्ज याना क्यना। इमिसं देका तःउ प्रोग्राम छकः स्वया पहिला अडियो ला जिं काटा याना। तर भिडियो चाहिँ जुन तया नि जिं न्हू तरिकां भिडियोयात चाहिँ थःवय् क्रिएटिभ वे नं थःवय् किसिमं प्याटर्न चाहिँ जिं फरक विश्व चाहिँ देका क्यना जो। व देका क्यनाबलय् चाहिँ उके एमडी, प्रोड्युसर, प्रोग्राम प्रोड्युसर गणेशमान गुरुङ वय् गलम मखका। ओहो, यो भाइले त गजब गर्ने रहेछ, नयाँ चाहिँ निकाल्यो। अब खः ला पुलांउ जुया जुन न्हूगुपट्टि इमि नं चाहिँ पुलांउया प्याटर्न न्ह्याबलें नं छउ जक स्वयेबलय् यात नि, न्हू चिचिकः जक याःसा चाहिँ बांलाइ नि, मखुला। आः इमिसं व किचिकं नं छुकु चिज नं चाहिँ मैं आसी घटक अठ्यान मिले याना चाहिँ छ्वयाच्वन, च्वंपट्टि अवस्थाय् चाहिँ जिं थःउ ज्या क्यने माउ कारणं याना जिं भचा भचा व क्रिएसन चाहिँ उके तयाबियाबलय् चाहिँ प्रोग्राम स्वयेबलय् न्ह्याइपुसे च्वन का। छाय् धाःसा म्य छन म्य जितः स्लो मधाउ जूसा, गर्छ धका धाउ जूसा सायद जि नं इपिं ह्यान्ड खुर उनी जि। तर वं स्लो धाःसाति आः जि स्लो मखु, जि फास्ट अथवा जिं बांलाक याये फु धका जिं प्रूभ याये माल नि। जिं वयात नं प्रूभ याये माल, जि थःम्हेस्यां थःत नं प्रूभ याये माल छु। अले जिं न्ह्याम्हेसित नं छउ खँ छु धाये धका धाःसा डोन्ट प्रूभ फर अदर्स का। मेपिन्त चाहिँ प्रूभ याना क्यने मखु। पहिला प्रूभ ला थःम्हेस्यां या, थःत या। छं याये फु कि मफु थःम्हेस्यां थःम्हेस्यात प्रूभ याना क्यँ धाये। अले जिं व थःम्हेस्यां थःत प्रूभ याये निंतिं चाहिँ जिं व प्रोग्राम बांलाक देका। व देका क्यंसाति चाहिँ दक्षिणा सुलो, दक्षिणा वा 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 धाल, ओहो। व वा वा धाःसाति अझ धाचा देखें अटेन्सन सिकर का। आः छु बांलाउ याउ ले सा, एभ्री टाइम जिं छु बांलाउ याउ ले सा। मेपिन्सं याउ स्वया जि फरक जुइ माल। जिगुपट्टि एभ्री टाइम माइन्डय् व हे वइगु का। यायां यायां जि ग्राफिक्स नं सःम्ह थें जुल, अले ग्राफिक्स नं चेन्ज याना यंका। दक्व यान मला लिपा खोज खबर धाःपट्टि प्रोग्राम प्रोमो देकीपट्टि अवस्था वल। व टाइमय् सगरमाथा टेलिभिजनय् खोज खबर सिक्क बांलाःपट्टि प्रोग्राम छ। ब्रान्ड जुया च्वंउ, थौंकन्हय् चाहिँ रवि लामिछाने इपट्टि जू थें तुं व टाइमय् खोज खबर ब्रान्ड जुया च्वंउ। अले व ब्रान्ड जू अवस्थाय् चाहिँ खोज खबरपट्टि लागि चाहिँ प्रोमो देके माः, अले जिं देकिउ धार गारे। अन हानं अब यक्व थकालि दुउ जुल, जान यक्व दे जुल। पासमय् चाहिँ आ ममर वन, अले या कन्हय् या वं वयात याकी थ्वयात याकी जुया नि। तर जिं न्ह्याबलें नं सुना वल सा जि खाली जुइसाति जिं यानाबी। धका धाउ जुल। अले व यानाबलय् चाहिँ जिं खोज खबरया प्रोमो थयो किसिमं देका कि न्हूउ हे ट्रेन्ड चाहिँ खोज खबर देका। न्हूउ हे प्याटर्न खोज खबर देका बिया। अले प्याटर्न चेन्ज यायेसाति मनूतय्त चेन्ज यइउ ला स्वाभाविक हे जुल। उके माथि व टाइमय् इन्डियाया आज तक नं वया च्वंउ। आज तक चाहिँ नि न्ह्याबलें क्वेश्चन मार्क्सत तया चाहिँ नि कि जो क्या, ये देखो, ये देखो धका अयो किसिमं चाहिँ नि व पुरा चाहिँ एक्सन प्याक चाहिँ क्यनिउ, म्युजिक तया ढाङढुङ ढाङढुङ याइउ। अन चाहिँ अयो मयाउ। आः जिके म्युजिक नं नलेज दु जुल। अले जिं ला म्युजिक तया चाहिँ ढाङढुङ ढाङढुङ याना चाहिँ खोज खबरपट्टि के गर्दैछ सिंहदरबार धका क्वेश्चन मार्क ढ्याङ ढ्याङ तयाउ। व बीसाति चाहिँ व थ्रिल वयेसाति प्रोग्रामपट्टि चार्म मेउ जुल। अले झन झन मनूतय्सं चाहिँ जितः यया हल। अले म्यानेजमेन्टं नं म्हसिया वल। आः 200-300 जनायु पट्टि अफिसयु पट्टि दथुइ चाहिँ छम्ह याकःचा छम्ह एडिटर चाहिँ नि म्यानेजमेन्टं नं खनिउ। म्यानेजमेन्टयु नजरय् लाइउ धका धायेउ, लाके फु धका धायेउ ला तःधंउ चिज जुल। जूलिसे चाहिँ लिपा टाइम चेन्ज जुया वन, 5-6 वर्ष ज्या याना, 4-5 वर्ष ज्या यानाउ दौरानय् चाहिँ यक्व अन नं पोलिटिकल असिंत जुल। अले व जूबलय् एभ्री टाइम जि न्ह्याबलें चाहिँ न्युट्रलय् च्वना बिउ। अले जुजुं जुजुं छउ चाहिँ अवस्थाय् चाहिँ वन एन्ड ओन्ली सगरमाथाय् चाहिँ एडिटर चाहिँ जुइ फुम्हपट्टि चाहिँ चिफ जुइ फुम्हपट्टि छम्ह प्रदीप खड्गी दु। र यो किसिमं नं चाहिँ जितः एज एन चिफ एडिटर नं चाहिँ अपोइन्ट जुल, प्रमोसन जुल। अले अन याये धुंका चाहिँ आः व्हाट नेक्स्ट धका धायेपट्टि जुइ छु न्ह्याबलें जितः। छउ हे चिज व्याजुन लागे दब मयः का, 5-6 वर्ष, 3-4 वर्ष गुलि लगे जुइ जुगे जि। अनं धुंका छु ले सा। जिं ला आः मिडिया ज्या याये धुन, छम्ह सञ्चारकर्मी रूपय् नं जि प्रेजेन्ट जुइ धुन। अले जिं भोइस ओभर निसें कया, प्रोग्राम निसें कया, डकुमेन्ट्री निसें कया, दक्व हे नं देके धुन, याये धुन। अले उके माथि प्रमोसन हे जुल धका धाःसां नं चाहिँ जिगुपट्टि चाहिँ चिफ तक नं जुइ धुन। धाःबलय् हेड अफ द डिपार्टमेन्ट, हेड अफ द स्टेसन जुइ धुंका चाहिँ आः छु याउ ले सा। धाःबलय् चाहिँ जिगुपट्टि एज एन एडिटर जि चिफ तक हे जुइउ जक ला जुल। व धुंका इपट्टि च्वय् ला जिगुपट्टि चाहिँ नि मरु, जिगु क्रिएटिभ पार्टं चाहिँ स्वयापट्टि दिल। थबलय् छु यायेबलय् आः लेट्स मेक अ मुभी जुल। मुभी धकाः धइगु पति चिज दय्केगु पति जिगु पति अन लाइफय् चाहिँ सगरमाथा टेलिभिजनं चाहिँ मेगु टर्निङ पोइन्ट छु वल धकाः धाःसा जितः चाहिँ म्युजिक सेक्टर स्वयां नं चाहिँ फिल्म सेक्टर अथवा भिडियो सेक्टरय् अप्वः चाहिँ यंकीगु पति कुतः यात। जिगु लाइफया पति टर्निङ पोइन्ट हे का। इफ व दिनय् चाहिँ न्ह्याबलें नं धाइगु झीसं चाहिँ छौ बांलाःगु पक्ष छु जुइ, बांलाःगु जुइ धकाः धइ। व टाइमय् म्युजिक इन्डस्ट्री धराशायी मजूगु जूसा सायद जि थौं सिङ्गरया रूपय् प्रेजेन्ट जुइ जुइ थन माई स्टोरीलय् जिगु बाखं कनेत चाहिँ, या त मेगु हे सेक्टरय् वइ जुइ। अले अझ ला बानं चाहिँ न्ह्याबलें छु धाइ तयारी, छौ बाया पति छौ न्ह्याबलें नं बा बिजनेसम्यान जूगु कारणं यानाः बाया माइन्ड न्ह्याबलें नं बिजनेसय् जक दु जू। छन्त पसः छौ तयाबी ला, छौ हार्डवेयर पसः तयाबी ला, न्ह्याबलें जि लुमं जाने यात निगु टाइमय् नं जितः वय्कलं तयाबी। तर जितः व चिज हे मयः। व ला एनी टाइम, एभ्री टाइम जिं याये फु नि, एनी टाइम याये फु नि जिं। छौ पसलय् लगानी याना चाहिँ, जि पसलय् चाहिँ छम्ह सपकिपर जुयाच्वंत, छम्ह पसःयाम्ह ओनर जुयाच्वंत ला जि एनी टाइम फु नि। मखु ला, जितः व फिल जुइगु का। जिं चाहिँ याये फुगु पति चिज ला चाहिँ व न्ह्याबलें याःसां ज्यू। जिं छाय् व चिज आः हे याये माल ले? मखु ला। जिं याये मफुसां नं जिं मनूत तयाः चाहिँ नि व जि पसः छौ चले फु, पसः एभ्री टाइम चले फु। जिके जुन क्रिएसन ला जिं वने क्यने फइ मखु नि। व टाइम ज्यू। तर टर्निङ चाहिँ पासा रूप कर्माचार्यं सगरमाथा मयंकूगु जूसां नं चाहिँ जिगु थ्व लाइफय् टर्निङ वइ मखु जुइ। अले जि सगरमाथाय् ह्वाट नेक्स्ट, ह्वाट नेक्स्ट धाये धुंकाः चाहिँ आः कीर्तिपुर मुभी दय्केगु पति जिगु पति प्लान जुल। अले 69 सालय् चाहिँ मुहूर्त जू, वस्यां 4 वर्ष न्ह्यः धकाः धइगु, अथे धइगु लगभग 64, 65, 63, 64, 65, 64 सालय् जुइ। व दिमागय् वल, मखु ला। व दय्कूगु नं कारण छाय् धाःसा सीमारेखा अय् फिल्म स्वये धुंकाः चाहिँ व थें याःगु पति स्टोरी ला किपली नं दु, तर सुनां दय्की ले व फिल्म? तय् जुयाच्वं, सुनां नं मदय्कू। तर मेपिन्सं मदय्कूसा थःपिन्सं छाय् मयायेगु ले? जुल। अले किपली चाहिँ एनिमेसन यायेमाःगु खँ त जुल, दरबार मरु, व किसिमं भौतिक संरचना न्हापा थें याःगु मखु, गथे यानाः क्यनेगु ले सा, हिस्टोरिकल फिल्म दय्केत ले यक्व चिज थाकु। तय्बलय् चाहिँ छु जुल धाःसा, रिसर्च याये नु धकाः अलमोस्ट 3-4 वर्ष जिं रिसर्चय् हे बिते याना, गय् याना याउ, छु याना याउ, अले न्हापाया पति चाहिँ स्टोरिजत छु दु, अथेन्टिक खः ला मखु ला, सुनां च्वयातल, गय् याना च्वयातल, अले छुं हे मरु। छम्ह बासु पासा, वय्कः मदये धुंकल। वय्कः इतिहासकार, के अरे, उपन्यासकार। वय्कलं चाहिँ छगू किपूया पति चाहिँ कीर्तिपुर धाःगु पति उपन्यास च्वया मदीगु जूसा सायद अझ नं धाये किपूया पति यक्व बाखंत दइ मखु। वय्कलं लास्ट पृष्ठय् धयादीगु दु, थ्व जिगु पति मखु, थ्व ला जिं चाहिँ बाज्यां छय्‌यात कंगु, काय्‌यात कंगु, कायं छय्‌यात कंगु, अय् किसिमं पति चाहिँ कनातःगु पति बाखं जक जिं संकलन याना चाहिँ उकिया पति चाहिँ खँत संकलन याना थ्व कीर्तिपुर उपन्यास च्वयागु धकाः चाहिँ वय्कलं धयादिल। व जू, व धइगु हे जिं यायेमाःगु पति रिसर्च अप्वः ला वय्कलं यानादी धुंकल। मेमेगु थासय् नं छुं दइ ला धकाः जिमिसं भिजुअल डकुमेन्टेसन नं याना। मखु ला, भिजुअल सिन नं माला, अन मतलब इतिहासविद्तय् इन्टरभ्यू कायेगु अय् किसिमं नं याना, किताबत रिसर्च याना, दुनियाँ याये धुंकाः चाहिँ एकदम पावरफुल, बांलाक याये फु धकाः धइगु पति, कीर्तिपुरया पति, कीर्तिपुर उपन्यासं चाहिँ भैरव सिंह नामक उपन्यासं दय्केगु पति जिगु माइन्डय् वल। खैर, थ्व ला चाहिँ छगू पार्ट हे जुल। व याये धुंकाः चाहिँ अले छु च्यालेन्जेसत जुल धकाः धइगु पति ला चाहिँ जिं स्वयेबलय् थ्व अझ कने दःसा बांलाइ थें च्वं। प्रड्युसर मालीगु दौरानय् चाहिँ जि प्रड्युसर माः वना, आः नां छाय् काये, यक्व थासय् वंगु टाइमय् चाहिँ गुलिस्यां छु धाल धाःसा, फिल्म ला याये धाइ, याइ मखुपिं नं वल, गुलिस्यां चाहिँ बाखं होल न्यनी, दक्व न्यनी, प्रड्युसरया लागि जिं फर्स्ट स्टार्टअप जिगु व मुभीलय्। मखु ला, प्रड्युसरया पति दौरानय् थानकोटय् छथाय् वना, आः जिं वय्कःया नां काये मखु, वय्कः नं छम्ह बांलाःम्ह हे मनू खः। अले वय्कलं चाहिँ छु धयादिल धकाः धाःसा, भाइ, छं थ्व फिल्म ला दय्की, तर थुलिमछि एनिमेसन यायेमाःगु, छं थथे एनिमेसन याउ, अय् याना याउ, VFX याउ, थ्व याउ, व याउ, व नेपालय् व टाइमय् VFX बांलाक चले नं मजूनि। थ्व याउ, व याउ ला धाल। तर पत्याः मजू भाइ, छं फिल्म दल दय्की, सुरुवात ला याइ। छं थ्व सिधय्काः क्यने फइ मखु, छं सिधय्काः नये फइ मखु धाल। व धायेसाथ अले जि मुसुक न्हिला। अले, it's your thought, not mine। व ला छिगु पति बिचाः का। जिगु पति बिचाः मखु नि। जिगु बिचाः ला सिधय्काः कम्प्लिट याना बांलाक क्यनेगु पति जिगु बिचाः खः। बांलाक कम्प्लिट यायेगु पति बिचाः खः। आः छिं जितः चाहिँ म्हमस्यूनिगु जुल। मतलब जिं स्वयां, जिं थःम्हस्यां थःत, थःम्हस्यां स्वयाः अप्वः मेपिन्सं जितः ला म्हसी मखु। छाय् धाःसा जिं बाहेक जितः मेपिन्सं सुनानं म्हसी मखु। छिं बाहेक छितः सुनानं म्हसी मखु। व स्वाभाविक खः। न्ह्याम्हस्यां नं नापं च्वनीपिं मां अबुं नं थः काय्‌पिं अथवा म्ह्याय्‌पिन्त चाहिँ व लेभलय् सी मखु, जुन कि थःम्हस्यां थःत हे म्हसीमा, मखु ला। अले जिं वय्‌कःयात छु धया धाःसा, "No worries, that doesn't matter।" छिं प्रड्युस यानादी मदी, व म्याटर मखु, व प्रब्लम मखु। प्रब्लम धकाः धइगु बिलिफ खः। छिं जितः बिलिफ मयाःगु खनेदत, एन्ड इट्स ओके। छाय् धाःसा जितः बिलिफ यायेमाः धइगु जरुरत नं मरु। तर थ्व फिल्म जिं दय्‌काः कम्प्लिट याना क्यने। कम्प्लिट हे याये, बांलाक हे दय्‌काः क्यने। चाहे छिं प्रड्युस यानादिसँ या मदी, चाहे छिं प्रड्युस यानादी या मदी, जिं चाहिँ थ्व कम्प्लिट याये। सो, थ्याङ्क्स। न्यनादिल, उकिया लागि सुभाय् धकाः चाहिँ जि पिहां वया। पिहां वया, नाप नापं, जि नापं चाहिँ केके मानन्धर व राज नापित नं दु व टाइमय्। केके मानन्धर सिक्क हे सपोर्टिभ, आःतक नं यक्व हे स्यानेमाःम्ह पासा खः। वय्‌कलं मयाःगु जूसा सायद कीर्तिपुर फिल्म बने नं जुइ मखु जुइ। नाप नापं, वय्‌कः नाप नापं लुमंकेमाःम्ह सन्तोष केसी नं खः छम्ह। वय्‌कःपिं निम्ह व छम्ह निम्ह मेपिं पासापिं दु। वय्‌कःपिन्सं मयाःगु जूसा सायद जिं कीर्तिपुर दय्‌के नं फइ मखु जुइ। अले जि पिहां वया, राज नापित व केके मानन्धर जिपिं नाप पिहां वया च्या छकः त्वना। अले जिं केकेयात धया सिधै। केके, जिं चाहे थ्व 5 वर्ष लगे जुइमा, चाहे 10 वर्ष लगे जुइमा, थ्व फिल्म चाहिँ जिं दय्केगु जुल, झन हे दय्केगु आः। छाय् धाःसा जितः दय्के फइ मखु धाल। जितः नो धाःगु पति चिज न्ह्याबलें नं मयः जू। यू कान्ट टाइप बुटी चाहिँ न्ह्याबलें नं मयः। अले आः देके फइ मखु धाल, जिं न्ह्यागु यानासां देकेगु थ्व। तर जिं देके धुंकाः चाहिँ व मनूयात चाहिँ क्यनेगु वातावरण छौ चाहिँ छम्ह ल्याः नि, मखु ला, धकाः धया। अले खला वय्‌कलं स्वल मस्वल मस्यू, गय् याना स्वल जुइ, गय् याना जिं क्यन, जिं वय्‌कःयात वा नं मधया, धाये मखन। आः छाय् धाःसा हानं जिं चाहिँ वइत का छं, छं धाइगु मखु ला, जितः छं दय्‌का नइ मखु धइगु मखु ला, जिं याये मफु ला धकाः धाल ला कि व इगो तौ थें जुइ। तर वय्‌कःयात जिं थ्यांक्स बिया। मतलब, जिं दुनुगलंनिसें वय्‌कःयात थ्यांक्स धयाच्वना। छाय् धकाः धाःसा यदि थ्व स्वयादिल धाःसा वय्‌कलं नं चाहिँ, वय्‌कःयात नं धाये, वय्‌कःयात यक्व यक्व सुभाय्। वय्‌कलं यदि याये फइ मखु, छं याना नइ मखु, छं याना क्यनी मखु, क्यने फइ मखु धयामदिउ जूसा सायद जि चाहिँ हरेस ने, याये फइ मखु, जि थःथःम्हेस्यां फिल याइ। तर जितः छं याइ मखु धायेन सायद व्हाइ? छाय् याये फइ मखु ले जिं? संसारं याये फु, जिं जक याये मफु ला? याये मफइ ला? धइ बुटी चाहिँ जितः व क्वेसन्स त वइगु कारणं याना। वय्‌कलं यदि व मधाउ जूसा सायद जि देके मखु जुइ। तर वय्‌कलं धयादिल, उकिया निंतिं वय्‌कःयात सुभाय्। अले न्ह्याबलें नं चाहिँ छौ, छता छु धाये धाःसा मनूतय्‌सं चाहिँ नेगेटिभ धाःसां नं उइत पोजिटिभ वे नं काये फयेमाल जु। जिं नं वया अनुसार नं पोजिटिभ वे नं कया, अले ज्या याना सुरु याना, अझ ला टिमय् च्वंपिं पासापिं दु नवीन जोशी, वय्‌कलं ला चाहिँ VFX चाहिँ गय् याना, ए छं थय् याना, ए याना, ए याना, एसा सुंगु चले मस्यूम्ह बुटी जुसनि चाहिँ जिं हालिमटे धया। टिमयात मिले याये थाकु, मेपिन्त गय् याना मिले याये, मखु ला। अले जब याना क्यना नि, याना क्यने धुंकाः, ओहो, छं ला यात नि हल्का जु। अले छता खँ चाहिँ छु सिल धकाः धाःसा, बलेको आगो ताप्छन् धाइगु थें तुं हे चाहिँ, याये धुंकाः चाहिँ नि मनूतय्‌सं चाहिँ, ए, याइम्ह खः नि का धकाः चाहिँ धाइगु जुल। खला, झी नं अथे हे खः, सुनानं याउ मखंकं चाहिँ, जिं तुरुन्त विश्वास याये ला मफइ मखु। तर व याये धुंकाः छं याये फइम्ह खः, छ जुइ, ए जुइ धकाः धाइपिं स्वयाः नं चाहिँ, जितः गज्याःपिं पासापिं यल, गज्याःपिं टिम यल धकाः धाःसा, जिगु बुटी सोच जक दय्‌कू इलय्‌निसें हे नापं न्ह्याना वयाच्वंम्ह पासा केके मानन्धर, पासा सन्तोष केसी, मखु ला, नाप नापं सुशील राजोपाध्याय दाइपिं जुल। वय्‌कःपिन्सं चाहिँ थ्वं ला न्हू चिज हल, टेस्ट यायेका, थुइत ट्रायल्स क यायेका। थ्वं याइ ला, धइगु किसिमं उति छौ भर जिके छौ विश्वास तयाः चाहिँ वय्‌कःपिन्सं यानादिल। वय्‌कःपिन्सं उलि सपोर्ट याःगु कारणं यानाः जिं थ्व याये नं फुत, न्हाचः नं धायेनु, मखु ला। जितः अय्‌पिं पासापिं यः कि न कि व टाइमय् चाहिँ पंगः हे नि, विश्वास हे मयासें चाहिँ, लेट्स ट्राइ इट धकाः मधासें, यू कान्ट डु इट। व डिमोटिभेटेड याइपिं दु नि, अय्‌पिं पासापिं स्वयां चाहिँ बेटर, छकः ट्राइ याना स्वले। याये फइ ला मफइ ला मस्यू, तर ट्राइ याना स्वले धाइपिं पासापिं बेटर। बांला। जिं व हिसाबं चाहिँ अथे याना चाहिँ वना। व यानाः थौं तक नं केके मानन्धर जुल, जि, सन्तोष केसी जुल, सुशील राजोपाध्याय जुल, जिपिं चाहिँ नापं हे अझै नं टिम अप यानाच्वना। कीर्तिपुर याये धुंकाः चाहिँ छौ जितः राष्ट्रिय स्तर रूपं नं चाहिँ अप्वः मनूतय्‌सं म्हसिया वल। किपुली जक च्वनाच्वंम्ह बुटी काय् मचा चाहिँ जि किपु पिने पिहां वना, येँ यल ख्वपय् जिगु उति चाहिँ छौ थौंयागु नां दय्‌के फत। उकिया माथि नेपालय् हे चाहिँ वया एज एन जिगु ख्वालं म्हमस्यू धाःसां नं नामं चाहिँ नेपालय् हे कीर्तिपुर फिल्ममेकर धकाः चाहिँ छम्ह डायरेक्टर धकाः चाहिँ जि इस्टाब्लिस जुया। तर थुलिमछि याये धुंकाः चाहिँ जिगु बुटी म्युजिक करियर गन थ्यन ला धकाः धायेबलय् चाहिँ जि म्युजिक करियर त्वःते माल। छाय् ले धायेबलय् म्युजिक करियर चाहिँ त्वःते माल धकाः चाहिँ प्रोफेसनल वे नं त्वःते माल। करियर हे त्वःतू ला मखु, जिमि हालिउ ला आः नं याना, छकः निकः रेस्टुरेन्टय् गिग याये थें दु। छकः निकः न्ह्याइपुक आनन्द थःगु निम्ति चाहिँ म्ये नं हाला। पासापिनिगु निम्ति म्ये नं हाला छकः निकः। आः व झी न्ह्याइपुक संग चाहिँ छकः निकः न्ह्याइपुके माःपिं झीपिं, थ्व एन्टरटेनमेन्टय् च्वने माःपिं मनूत। अले रेस्टुरेन्टय् छकः निकः वनीबलय् न्ह्याइपुक त्वनीगु टाइमय् नं, 5 बजे त्वनीगु टाइमय् ठ्याक्क च्वना न्ह्याइपुके नं याना। अय् टाइमय् म्ये नं हाला, अले प्रोग्राम जुइबलय् झी थः हे ग्रुप पासापिं प्रोग्राम जुइबलय् चाहिँ नापं म्युजिसियन्सत च्वना चाहिँ नापं म्ये नं हाला, दक्वस्यां नं छाय् कन्टिन्युटी मयानु धकाः धाइ। कन्टिन्युटी धकाः धाइगु ला चिज ला चाहिँ व याये ज्यू। तर प्रोफेसनल वेलय् चाहिँ जि गन लात धाःसा फिल्म सेक्टर चाहिँ कीर्तिपुर मुभी याना लात। सगरमाथा टेलिभिजन याना टर्निङ जुल। रूप कर्माचार्य याना चाहिँ जितः जिगु बुटी लाइफ हे चेन्जेस जुल। मखु ला, नवीन सरं याना चाहिँ जिगु बुटी म्युजिक इन्डस्ट्रीलय् जिगु बुटी पलाः न्ह्याके बुटी जुल धकाः धाःसा, थुखे रूप कर्माचार्य याना चाहिँ मिडिया सेक्टरय् दुहां वये लात, प्लस टेलिभिजनय् दुहां वने लात, अले नापं केके मानन्धर थेंयापिं पासापिं दय्‌काः चाहिँ जि फिल्म सेक्टरय् एज एन डायरेक्टर रूपय् वया। अले व वये न्ह्यः नं चाहिँ कीर्तिपुर याये न्ह्यः नं चाहिँ अझ फिल्म याये न्ह्यः जिं चाहिँ अथें फिल्म यानागु मखु। पहिला ला चाहिँ फिल्म मेकिंग, ह्वाट इज फिल्म मेकिंग धकाः धाइबलय् ब्वने माःगु हिसाबं चाहिँ जिं क्र्यास कोर्सेस त काः वना। फिल्म दय्‌के न्ह्यः ला चाहिँ सय्‌के माल। व सये मसय्‌कुसे छौ सोचयु भरं चाहिँ दय्‌कू नं मखु। तर सय्‌का अनं लिपा थौं तक नं जिं चाहिँ कोर्सेस त कयाच्वनागु दनि। अझ नं चाहिँ यक्व चिज VFX कोर्सेस त थम्हस्यां याः स्वयाः नं चाहिँ जिं अझ गय् याना जुइ ले धकाः धइगु चिज त चाहिँ नि उकिया टेक्निकल टर्म्स त थ्योरिटिकल ब्वनेमाः। अले लिपा हानं वया थ्योरी नं ब्वनेमाः। थौंकन्हय् जक स्कूल, फिल्म स्कूल्स त दु, वने खं। न्हापा जिमिगु पालय् मरु, जिमिगु पालय् इन्स्टिट्युट हे भरय् च्वनेमाः। अन वयंकाः चाहिँ अनलाइन कोर्सेस त भरय् च्वनेमाः। अले थौं तक नं जिमिसं चाहिँ कोर्सेस त कयाच्वनागु दनि। अले व कोर्सेस कायेबलय् चाहिँ अझ नं चाहिँ यक्व चिज सय्‌काच्वनागु दनि, अझ नं मसःनि, अझ नं यायेगु इच्छा ला यक्व यक्व दनि, तर मसःनि। मोटामोटी ला थ्व हे खः, ई नं अथे वने धुंकल, यक्व ताः ई नं जुइ धुंकल, छिकपिं नापं खँ ल्हाः ला, खँ ल्हाःबलय् ला अझ याये मास्ति वनी, अझ जिगु बाखं कने ला मास्ति वनी। तर moral of the story छता चाहिँ धया जि थौंया जिगु बाखं थन हे क्वचाय्‌के। मोरल अफ द स्टोरी छु धकाः धाःसा लाइफय् च्यालेन्जेस त यक्व हे वइ जु। लाइफय् चाहिँ चुनौती नं वइ, सक्सेस नं दइ, सक्सेस जुइबलय् चाहिँ एकदमै मन न्ह्याइपुसे वनी, न्ह्याबलें थ्व हे याये दयेमाः धकाः धाइ। तर न्ह्याबलें दिन जू थें रात नं जुइ, रात जुइ थें तुं दिन नं जुइ। बहनी जक जुयाच्वनी नं मखु, चान्हय् जक जुयाच्वनी नं मखु, अन्धकार जक जुयाच्वनी नं मखु, उज्यालो नं जुइ, मखु ला। अले उज्यालो जुइबलय् चाहिँ चकमन्न निभाः 12 बजे नं त्वइ जु। यक्व ताप नं वइ। व पु नं पुइ जु। अले व पुइ धुंकाः हानं स्यले नं जुयावनीमाः। लाइफ धइगु थ्व हे खः। लाइफ धकाः धइगु पुति चिज हे चाहिँ नि उतार चढाव खः। लाइफ धकाः धइगु पुति चिज, लाइफय् चाहिँ नि सक्सेस जक दइ मखु, थौं तक नं जि सक्सेस मजूनि। जि अझ नं सक्सेसया ल्यूने चाहिँ नि ब्वाँय् वनाच्वनी तिनि। तर उकिया अर्थ व मखु कि सक्सेसया निम्ति चाहिँ ब्वाँय् वनेगु मखु। जि बेस्टया निम्ति ब्वाँय् वनेगु। जिं चाहिँ छगू न्ह्याबलें नं, न्हाचः नं धयागु, जितः चाहिँ छुं याये फइ मखु, थ्व जुइ मखु धाल कि I can do it धकाः ब्वाँय् वनेगु। अले I can do it धकाः ब्वाँय् वनेबलय् सक्सेस नं जिगु ल्यूल्यू वल। नां नं जिगु ल्यूल्यू वल। सायद दां नं लिपा बिस्तारै ल्यूल्यू वइ जुइ, मखु ला। वया अनुसारं चाहिँ झीपिं न्ह्याबलें स्वये, आः थ्व याःसाथं क्विक रिजल्ट सोचे जु। आः थ्व याये, तुरुन्तय् चाहिँ नि थुके ध्यबा कमायेगु अथवा नां कमायेगु अथवा जिं थ्व किसिमं क्रिएसन यायेगु, व क्विक जुइ मखु। जि एनिमेसन यायेगु टाइमय् जितः कार्टुन दय्के सिक्क न्ह्याः, 3D कार्टुनत जि छकः निकः दय्काच्वनेगु। अले व दय्केगु अवस्थाय् 6 महिना लगे जुइ, 1 सेकेन्डया लागि। मखु ला, फिल्मय् दय्केगु सवालय् अप्वः मनूतय्सं जितः धाः नं धाइ कि प्रदीप खड्गीं फिल्म दय्कल धकाः धाःसा 3 वर्ष पिहां वइ, 5 वर्ष पिहां वइ। अभियसली, बांलाःगु चिज स्वयेत ला पिये नं माल नि, मखु ला। बांलाःगु हे चिज नयेत ला भचा मेहनत नं याये माल। बांलाःगु चिज पुनेत चाहिँ झीसं व अनुसारं नं मेहनत याये माल, ध्यबा कमाये माल। धाये थें तुं बांलाःगु चिज दय्केबलय् टाइम नं लगे जुइ। अले जिं चाहिँ न्ह्याबलें नं छु यायेगु धाःसा सकेसम्म पहिला थः स्याटिस्फाइड जुइक दय्के माल जु। याये माल ज्या। थः हे स्याटिस्फाइड मजूसा ला चाहिँ मेपिं छु स्याटिस्फाइड जुइ फइ? अले हानं थः स्याटिस्फाइड जुइत नं चाहिँ थःके कम नलेज जक तयाः स्याटिस्फाइड जुइगु र आपाः नलेज तयाः स्याटिस्फाइड जुइबलय् नं पाः। नलेज हे मदय्क जुल ला न्ह्यागु याःसां यइ। तर जिं छगू न्ह्याबलें ड्रिम खनाच्वना। ड्रिम खनेगु। व ड्रिम खनीबलय्, सपना खनीबलय् चाहिँ छु सपना खनीगु धकाः धाःसा हाइपोथेटिकल हे जुइमाः, तर तःधंगु चिज सोचे याइ। व तःधंगु सोचे यायेबलय् व तःधंगु त पूर्ति यायेत चाहिँ टाइम नं लगे जुइ। उकिया लागि यक्व हे मेहनत यायेमाः। दकलय् मेन खँ छु धाये धाःसा लाइफय् न्ह्याक्व हे उतार चढाव वःसां नं चाहिँ प्यासनेट अथवा धैर्य धारण यायेमाः। सुख वल धकाः धाःसां नं चाहिँ धैर्य यानाच्वने फयेमाल, धीर यानाच्वने फयेमाल। दुःख वल धाःसां नं चाहिँ धैर्य याये फयेमाल, छन्हु कि छन्हु सुख जुइ धइगु आशा। अले न्ह्याबलें सपना खनेमाः जु। म्हगस हे मम्हन धकाः धाःसा व झी छुकिया लागि ब्वाँय् वनेगु ले जा? नयेगु जक त्वनेगु जूसा ला न्ह्याम्हं म्वानाच्वंगु दु नि। मखु ला, तर छगू म्हगस न्ह्याबलें नं खनाच्वनेमाः कि जिं थ्व याये, थुलि तक वने धइगु म्हगस खनेमाः। अले व म्हगस पूवंकेत चाहिँ धैर्य धारण नं यायेमाः, प्यासनेट नं जुइमाः, अले वँय् नं जुइमाः। सायद वँय्सु वँय् चाःगु जुयाः अल्बर्ट आइन्स्टाइन नं साइन्टिस्ट जू जुइ। जिगु नं चाहिँ केस अथे जुल। जिं कीर्तिपुर दय्केगु निंतिं चाहिँ 4 वर्ष ला रिसर्च हे याना, मेगु 4 वर्ष दय्केगुलिइ हे वन। धायेबलय् 8 वर्ष जिगु पुति लाइफया पुति 8 वर्ष जिं कीर्तिपुर फिल्म छगू दय्केत याना। अथेसां नं थौंकन्हय्या पुति टाइमय् तक थ्यंबलय् व मुभी फिक्का। मुभी थम्हं स्वयेबलय् बाहुबली स्वयेगु जमानाय् थ्यंधुंकाः थःगु पुति मुभी चाहिँ क्यनीबलय् जिं नं बाहुबली थें याये फःसा ज्यू नि धायेगु। तर 8 वर्ष न्ह्यः ला व जिगु निंतिं बाहुबली खः नि। आः 8 वर्ष न्ह्यः चाहिँ जिगु निंतिं व एनिमेसन चाहिँ एकदम अव्वल दर्जाया जुल। मखु ला, आः वया बरु जुइ हाकनं चाहिँ न्हू ट्रेन्ड याइ जुइ, तर झीगु पुति लाइफ धइगु न्ह्याबलें स्ट्रगल खः, संघर्ष खः, ब्वाँय् वनाच्वनी। तर धैर्य धइगु पुति चिज, धैर्य धारण धइगु पुति चिज दयेमाः, प्यासन धइगु दयेमाः। छक्वः चाहिँ याना, 1 घण्टा याना, 2 घण्टा याना, महिना दिन याना चाहिँ नि, ए, थ्व मजुल धकाः चाहिँ मयात धाःसा झीपिं गुबलें नं चाहिँ सक्सेस जुइ मखु। सक्सेसया निंतिं चाहिँ झीसं अछिं यायेमाः धाःसा थौंया निंतिं थुलि हे। जिगु खँ, जिगु बाखं छिकपिन्त गथे ताल जुइ। नेपाल च्यानलया पुति पेजय् नं छिकपिन्सं स्वयादी फइ, प्लस युट्युबय् नं स्वयादी फइ। अले लाइभय् स्वयाच्वनादीपिं, छिकपिन्सं स्वयाच्वनादीपिन्सं नं चाहिँ फेसबुकय् नं कमेन्ट यानादिसँ। जितः जिगु पुति थःगु प्रोफाइलय् नं स्वया धकाः कमेन्ट यानादिसँ, न्ह्याइपुक कमेन्ट यानादिसँ। अथवा जिं नवानागु खँलय् चाहिँ छुं द्वंबिद्वं दःसा नं चाहिँ ब्वः नं बियादिसँ। अले जितः चाहिँ अझ ऊर्जा बियादिसँ न्हू ज्या यायेगुलिइ। उ धासें थौंया निंतिं जिगु बाखंपाखें जि नं बाय्। मेहनत यानादिसँ, मोटिभेटेड जुयाच्वनादिसँ धासें सुभाय्।